ᑐᙵᓲᔨᒍᓐᓇᓯᒋᐊᒥᒃ 2022 ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᖓᓄᑦ. ᓈᒻᒪᓂᕋᖅᑕᐅᒻᒪᑕ ᑲᑎᒪᔩᑦ 2/3-ᖏᑦ ᑲᑎᒪᔨᓕᒫᑦ, ᑲᑎᒪᔨᐅᕕᓐᓂᑦ ᐱᓯᒪᔪᑦ ᐊᐃᓯᒪᑐᐊᕐᒪᑕ. ᐅᖃᕈᓐᓇᑎᑕᐅᓚᖓ ᓈᒻᒪᓂᕋᕐᓗᒋᑦ ᑲᑎᖓᔩᑦ. Delegations, their head of delegation. ᐊᑐᓂ ᑲᑎᖓᔨᐅᕕᓖᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᖏᑦ, ᓱᖅᑯᐃᓯᓚᐅᕆᑦᓯ ᓈᒻᒪᓂᕆᓗᓯ ᑲᑎᒪᔨᓯᓐᓂᒃ. Greenland, 2/3 delegates. Canada, do you have 2/3 delegates, 12 delegates? Hi, Dalee. It's great to see you virtually. Yes, we have quorum and then some. We have a full table here in Kuujjuaq, Nunavik. Qujanaq, Natan. Alaska? Good morning, Dalee. This is Vivian Korthuis. Alaska has quorum. Thank you. Thank you, Vivian. Liubov and our colleagues and relations in Chukotka? Всем здравствуйте. Мы в полном составе. Мы рады вас приветствовать. Qujanaq. Thank you very much, Liubov. We're really thrilled to have you join us as well. Let me go back to Greenland. Do you have 12 or more delegates present? Kalaallit Nunaat? ICC Greenland, do you have 12 or more delegates present? Okay, qujanaq. Thank you very much, Greenland. So allow me to confirm that a quorum exists. As the chairperson of the Inuit Circumpolar Council, I hereby call this General Assembly to order. I now ask you to please silence or mute your microphones for our opening prayer given by Marianne Platou Olsen, the provost for Avannaa, Kalaallit Nunaat. Marianne, please, you have the floor for the opening prayer. Naalakkap Jiisusi Kristusip saammaallisi eqqissisillusilu. Paulusip Korinthimiunut allagaani kapitali 13-imiittoq atuassavara imaattoq: Oqaluttaraluaruma inuit inngilillu oqaasiinik asannissuseqarnangali, tassaassagaluarpunga sianissiaq qoqernartoq sianinnguarlu aviluarpaluttoq. Pruffiititullu oqalussinnaagaluaruma anngigisallu tamaasa nalunagit paasinninnerlu tamaat pigalugu upperssuseqarlungalu tamakkiisumik qaqqat nuussinnaallugit allaat, asannissuseqarnangali, taava suunngeqqajaqaanga. Pikka tamaasa tunniussoraluarukkit timigalu tunniukkaluarukku ikuallagassanngorlugu, asannissuseqarnangali, taava iluaqutiginngeqqajaqaara. Asanninneq soraanngisaannassaaq. Tassaatuujuassapput upperneq, neriunneq asanninnerlu, taakku pingasut. Asanninnerlu taakkua pingaarnersaraat. Amen. Jiisusip aqqani tusartigut. Ataatarput qilanniittutit, aqqit illernartitaali, naalagaaffiit tikiulli. Piumasat qilammisut nunamissaaq akiitsukkatsinnillu isumakkeerfigisigut, soorlu uaguttaaq akiitsortigut isumakkeerfigigigut. Ussernartumullu pisinnata, ajortumilli annaatsigut. Illimmi pigaatit naalagaaffik pissaanerlu naalannassuserlu naassaanngitsumik. Amen. Naalakkap pilluaqqulisit sernigalutillu. Naalakkap kiinnaminik qaammarsarlisit saammaallutillu. Naalakkap eqqissisillutillu. Amen. Marianne. We had some technical difficulty. I hope we have located Tukumminnguaq. If so, please welcome her, an Inuk from Greenland, who will light the qulliq for our General Assembly. She's from Qaanaaq and has worked for the ICC on many issues, including human rights. We now welcome her, as well as her new little one, to light the qulliq. Tukumminnguaq. Qujanaq. Qujanarujussuaq. Maniguullungalu tulluusimaarpunga assut qulleq ikissinnaagakku. Inuit ilaasa utoqqarmik ikitsisoqarnissaa pingaartittaraluaraat, maniguuttunnguamik tamaaniippunga. Maani Kalaallit Nunatsinni ikitsisinnaasut ikingaaramik pissarsineq allaat ajornakusoortorujussuusinnaasarpoq. Tassami utoqqartarilikkatta amerlanerit allaat ilikkarnikuunngilaat. Qujanartumilli inuusuttagut ileqqutsinnik soqutiginnikkaluttuinnartut takusarpakka. Neriuppungalu inuusukannernerusumik ikitsisoqarnerata aallartippat ataatsimiinnissinni inuusuttut peqataatinnissaat eqqaamajumaarissi, aamma peqataatiinnanngikkaluarlugit aquut aamma inuusuttunut tunniukkiartuaalernissaa pingaaruteqartoq eqqaamajumaarissi. Qulleq aana piareersareernikuuara. Ukallip anai iperassat atorpakka. Ja, ikilerpara. Qujanaq. Quyanaqpak, Tukumminnguaq. And thank you for joining us today. So again, it's my pleasure to welcome all of you, delegates, regional membership, staff, and all of those joining us by live stream across Inuit Nunaat and beyond to the 14th General Assembly of the Inuit Circumpolar Council. These are uncharted waters for us. We've not had to hold a virtual General Assembly ever in the history of the ICC, so bear with us. I also want to make note that we have to be careful about our time management throughout this entire 12 hours, beginning now until Thursday. I know that everyone will be respectful of one another and the time that we have to share, which is very limited in this difficult information technology age. Allow me to first honor those that have worked to keep our communities safe, healthy, and strong. We mourn for and remember those we have lost to COVID-19. To be sure, Inuit continue to deal with the ongoing pandemic. ᐃᓄᐃᑦ ᖃᓂᒻᒪᓯᐅᑉ ᐊᐅᓚᑕᖏᓐᓂᑦ ᐱᓇᓱᐊᕆᐊᖃᖏᓐᓇᖃᑦᑕᓚᐅᕋᓗᐊᖅᓱᑎᒃ, ᐊᖏᔪᕐᓚᖑᐊᑎᒍ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᒍᓐᓇᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᑦ ᐃᓅᓯᕗᓐᓂ ᑲᔪᓯᑎᑦᓯᒍᑎᒋᑦᓱᒋᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᓃᑦ ᐊᑐᖅᓱᒋᑦ ᐱᑐᖃᑎᒌᑦᓯᒪᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᒍᑦ ᑕᕆᐅᕐᒥᑦ ᑕᕆᐅᕐᒧᑦ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᑎᒍᑦ ᐊᒥᓱᐃᑎᒍᑦ. ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᐅᑎᓪᓗᖓ ᑲᒪᒋᐊᖃᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑯᒍᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑑᑉ ᓵᙵᔭᐅᓕᖅᐸᓕᐊᓂᖓᓂᒃ ᐱᓂᐊᕐᓂᓕᕆᔨᓄᑦ ᓄᑭᓕᓐᓄᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑐᓄᑦ ᐊᒥᓱᓄᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐃᓅᓪᓗᑕ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᕗᑦ ᑲᒪᒋᒋᐊᖃᑦᑕᓯᒪᑦᓱᒋᑦ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᓂᑦᑕ ᐱᓇᓱᐊᕐᕕᑕ ᓯᓚᑖᒍᑦ ᐊᓯᓕᒫᑦᑎᓄᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᕙᑦᑎᓂ ᐃᑲᔪᖅᓯᓂᐊᖅᑎᓗᒋᑦ ᓴᐳᑎᓯᒪᒍᑎᐅᓂᐊᖅᑎᓗᒋᑦ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᖏᑎᒍᑦ ᐊᔪᐃᓐᓇᕈᑎᒋᑦᓱᒋᑦ. ᑖᓐᓇ ᑐᙵᕕᖓ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᓴᐃᒪᓂᖅ ᓄᑭᖃᕐᓂᖅ ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᒪᑦ ᐅᓪᓗᒥ ᐊᑑᑎᔪᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᓄᓇᖃᕐᕕᑎᓐᓂᑦ. ᑖᓐᓇ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑲᑎᙵᔩᑦ ᓄᖅᑲᖓᓚᐅᖅᑐᑎᑕᐅᓂᖏᑦ ᓇᓗᓇᖅᑐᒨᕆᓯᒪᕗᑦ ᐊᒥᓱᓂ ᓯᕗᓂᕐᒥ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓂᕆᒋᐊᓕᑦᑎᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ. ᑭᓯᐊᓂ ᐊᔪᐃᓐᓇᖏᓐᓇᕆᐊᖃᕋᑦᑕ ᑲᔪᓯᐅᑎᓗᒋᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᖑᓗᑕ ᖃᓄᐃᓘᖅᑎᐅᖃᑎᒌᓪᓚᕆᒋᐊᖃᕐᓂᕗᓐᓂᒃ. ᑕᒪᓐᓇ ᓄᓇᕗᑦ ᐅᓗᕆᐊᓇᖅᑐᒦᑦᑕᐅᑎᑦᑕᐃᓕᓪᓗᒍ ᖃᓄᐃᓘᖅᑎᐅᓂᕗᓪᓗ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᓗᑕ ᑐᑭᓯᔭᐅᑎᓗᒍ. ᑖᓐᓇ ᖃᕆᑕᐅᔭᑎᒍᓪᓗ ᑲᑎᒪᓂᑦᑎᒍᓪᓗ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᒃ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖏᓐᓂᒃ ᑲᓛᓪᓕᑦ ᓄᓈᓐᓂ ᓇᓂᓕᒫᖅ ᐱᔪᓂᒃ ᑲᔪᓯᑎᑦᓯᒍᑎᐅᓚᖓᒻᒪᑦ ᐃᓱᒫᓗᒋᔭᐅᔪᐃᑦ ᐱᓇᓱᑦᑕᐅᒋᐊᓖᑦ ᐱᓇᓱᑦᑕᐅᓴᐅᑎᒋᒋᐊᓖᑦ ᑲᒪᒋᔭᐅᓂᖏᓐᓄᑦ. ᑖᓐᓇᓗ 2023-ᒥ ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᕆᓛᖅᑕᕗᑦ ᐱᕕᑦᓴᖃᕐᕕᒋᓛᕐᒥᒐᑦᑎᒍ ᐃᓅᖃᑎᒌᑎᒍᑦ ᑲᑎᒪᓗᑕ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᕝᕕᒋᓪᓗᒍ. ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᖓᓂ ᓄᑖᓂᒃ ᐊᖅᑯᓯᐅᕆᒍᑎᐅᓗᓂᓗ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐃᓚᕗᑦ ᑲᓇᓐᓇᒥᐅᑦ ᐱᕕᖃᖅᑎᑕᐅᓚᐅᕐᒥᓚᖓ ᐃᓕᑦᓯᓄᑦ ᖃᐅᔨᔭᐅᑎᓚᐅᕐᓚᒍ Minister Múte B. Egede, ᐊᖓᔪᖅᑳᖓ ᑲᓛᓪᓕᑦ ᓄᓈᓐᓂ. ᑐᓵᓚᖓᓯᔪᒍᑦ ᓂᐱᓕᐅᖅᑕᐅᒌᖅᓯᒪᔪᓂᒃ ᑐᙵᓱᑦᑎᓯᒍᑎᖏᓐᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᕆᓚᐅᔭᖏᓐᓂᒃ. ᐃᓅᖃᑎᒃᑲ ICC ᐱᒻᒪᕆᒻᒥ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᖓᑕ ᐱᔾᔪᑎᖓ ᒫᓐᓇᓗ ᐅᓇᑕᖅᑐᖃᖅᑎᓗᒍ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ ᒫᓐᓇ ᐃᑲᔪᖅᑎᒌᓐᓂᖃᕆᐊᓪᓚᕆᓕᕐᒪᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᖑᔪᒍᑦ ᑕᒐ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᑉᐳᒍᑦ ᓇᖏᖃᑎᒌᑦᓱᑕ. ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᒍᒪᓕᖅᐸᓕᐊᓂᖓ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᓱᔪᖃᕐᒪᖔᑦ ᓱᓇᑕᖃᕐᒪᖔᑦ ᓇᑭᑐᐃᓐᓇᓕᒫᖅ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐊᓘᒻᒪᑦ ᐃᓅᖃᑎᒌᖑᓗᑕ ᐊᑕᐅᓯᐅᖃᑎᒌᒍᑎᒋᒋᐊᖃᓕᕋᑦᑎᒍ ᓂᑯᖅᑲᖃᑎᒌᒍᑎᒋᓗᒍ. ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᖑᓯᒪᓕᕋᑦᑕ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᓐᓂ ᐅᑭᐅᒐᓴᕐᔪᐊᓂ ᐊᒥᓱᓂ. ᐊᒥᓱᑦ ᓅᑦᑕᐸᒐᓗᐊᖅᑎᓗᒋᑦ ᓄᓇᑦᑎᓄᑦ ᑕᒫᙵᑦ ᓅᓚᐅᖅᓯᒪᙱᓚᒍᑦ, ᓅᓚᐅᖅᓯᒪᙱᓚᒍᑦ. ᑕᒫᓃᓚᖓᑦᓱᑕᓗ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᓗᑕ ᖃᓄᐃᓘᖅᑎᒋᔭᐅᓗᑕ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᓄᓇᑦᑎᓂ. ᐃᑭᓐᓂᓴᐅᒐᓗᐊᖅᑐᒍᑦ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᑦ ᐃᓄᖏᑦᑕ ᐊᒥᓱᑦ ᓴᓂᐊᓐᓂ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᒪᓐᓇ ᓄᖅᑲᖓᐅᑎᒋᓂᐊᙱᑕᕗᑦ ᐅᑉᐱᕆᔭᖃᕋᑦᑕ ᐱᒍᓐᓇᓂᑦᑎᓂ ᐊᑕᐅᓯᐅᖃᑎᒌᓐᓂᑯᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᐅᑉᐱᕆᓗᒍ. ᑕᒪᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓂᑕᖃᕐᓂᓴᐅᒋᐊᖃᕐᒪᑦ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᒻᒥᔪᑦ ᐊᓯᖏᑦ ᐅᕙᑦᑎᓂᒃ ᐊᖅᑯᑎᖃᕐᓂᐊᒪᑕ ᑕᐅᖅᓰᖃᑎᖃᖃᑦᑕᓂᐊᕈᒪᑐᐊᕈᑎᒃ ᐅᕙᑦᑎᓂᒃ, ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑕᒪᓐᓇ ᖃᓂᑦᑕᕇᖏᓐᓇᕈᑎᒋᒋᐊᓕᕗᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓂᑕᖃᕆᐊᖃᕐᓂᖅ ᐊᑕᐅᓯᐅᓕᖓᖃᕆᐊᖃᕐᓂᓗ ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓈᓐᓂ ᑲᕙᒪᖓᑕ ᐱᒻᒪᕆᐅᑎᑕᖓ. ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᓱᑎᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᙵᔨᖏᓐᓄᑦ. ᐃᑲᔪᖅᓯᒪᓂᐊᕐᒥᓱᑕᓗ ᑐᙵᕕᓕᖅᑐᐃᒍᑎᖏᓐᓂ ᐃᓅᖃᑎᑦᑕ. ICC-ᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᖓ ᖃᕆᑕᐅᔭᑎᒍᑦ ᑲᔪᓯᒐᓗᐊᖅᑎᓗᒍ, ᓂᕆᐅᒍᒪᕗᖓᓕ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᙵᕕᓕᖅᑐᕈᑎᐅᓂᐊᖅᑐᑦ ᐃᓅᖃᑎᒌᓐᓂᒥ, ᐃᑉᐱᒋᑦᓯᐊᖃᑎᒌᓐᓂᒥᓪᓗ ᐱᓯᒪᓂᐊᕐᒪᑕ ᓯᕗᓂᕐᒥ, ᓯᕗᓂᑦᓯᐊᒥᒃ ᐃᓚᐅᕕᒋᑦᓯᐊᓂᐊᖅᑕᕗᓐᓂ ᐃᓘᓐᓇᑕ. ᓂᑯᕐᕋᖃᑎᒌᑉᐳᒍᑦ, ᐊᑕᐅᓯᐅᖃᑎᒌᑉᐳᒍᑦ, ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᖃᑦᓯᐊᕆᑦᓯ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓇᓱᑦᑏᑦ ᐅᖃᐅᑎᑦᓯᐊᓚᖓᕗᑦ, ᒨᑦᓯ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᑦᓯᐊᓂᐊᖅᑯᖅ ᓇᑯᕐᒦᓯᐊᕋᑦᑎᒍ. ᑕᒪᑦᓱᒥᖓ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓂᕗᓐᓂᒃ ᐱᒻᒪᕆᒻᒥᒃ ᑲᔪᓯᑎᑦᓯᒋᐊᓪᓚᓚᖓᓂᕐᒥᒃ ᕿᓚᓈᕈᑎᖃᕋᑦᑕ. ᒫᓐᓇᑕᐅᖅ ᑐᙵᓱᑦᑎᓚᐅᕐᒥᓚᕗᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᖓ ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓈᓐᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᑲᑎᒪᔨᕐᔪᐊᖏᑦᑕ, Hjalmar Dahl. We spotlight Hjalmar in Ilulissat. ᐃᓗᓕᔅᓴᓃᑦᑐᖅ Hjalmar, ᐱᑐᖃᑎᒋᒐᓱᑦᑕᕗᑦ. ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ ᓇᑯᕐᒦᕈᒪᕗᖓ ᐊᖓᔪᖅᑳᖓᓂ ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓈᓐᓂ ᒨᑦᓯᒥ ᐅᖃᐅᓯᑦᓯᐊᕆᑲᐃᓐᓇᑕᖏᓐᓄᑦ ᑐᙵᓱᑦᑎᓯᑦᓱᓂ ᑲᑎᒪᓂᕐᔪᐊᕆᐊᖅᑐᓂᒃ. ᐃᓄᐃᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑲᑎᙵᔨᐅᕕᖓ ᓄᐃᑕᐅᓯᒪᔪᖅ 1980-ᐅᑎᓪᓗᒍ. ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓈᓐᓂ ᑲᕙᒪᖓ ᐅᖃᕐᕕᖓᓗ ᐅᑭᐅᓂ ᐊᒥᓱᓂ ᓴᐳᑦᓯᓯᒪᐃᓐᓇᓲᖅ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᓐᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᙵᔨᖏᓐᓂᒃ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᓇᑯᕐᒦᕈᒪᔭᒃᑲ ᐅᑭᐅᓂ ᐊᒥᓱᓂ ᐃᑲᔪᖅᓯᓯᒪᓕᕐᓂᑯᖏᓐᓄᑦ ᐅᕙᑦᑎᓂᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ. ᑮᓇᐅᔭᖅᑎᒍᑦ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᓲᖑᓐᓂᖏᒃᑯᑕ ICC-ᒃᑯᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᓐᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᑦ ᐊᑦᔨᒋᙱᒪᕆᒐᔭᖅᑕᖏᑦ ᐅᓪᓗᒥ. ᓯᕗᓂᕐᒥ ᐃᑲᔪᖅᑎᒌᒋᐊᓪᓚᕈᒥᓇᖅᑐᖅ, ᐅᖃᕈᒪᒻᒥᓱᖓᓗ ᓇᑯᕐᒦᒋᐊᓪᓚᓗᖓ. ᐃᓅᖃᑎᒃᑲ ᑲᓇᑕᒥᐅᑦ, ᐊᓛᔅᑲᒥᐅᑦ, ᓱᑲᒃᑲᒥᐅᑦ, ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓈᓐᓂᒥᐅᓪᓗ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᐃᓘᓐᓇᓯ ICC 14-ᕆᓕᖅᑕᖓᓂ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᖓᓂ, ᑕᒐ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᐊᑐᖅᑕᕗᓐᓂ ᒫᓐᓇᐅᔪᖅ. ᐃᓘᓐᓇᖏᓐᓄᑦ ᐱᑖᑦᓯᐊᓇᖁᓇᓚᖓᔪᖅ ᑕᒪᓐᓇ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᕗᑦ ᑕᑯᓐᓇᓱᒋᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖏᑦ, ᐃᓘᓐᓇᖏᑦ, ᑲᒪᒋᔭᑦᓴᓕᒻᒪᕆᐊᓘᒐᑦᑕ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᕗᑦᑎᒍᑦ ᐊᒥᓱᓂᒃ. ᐊᕐᕌᒍᑦ ᓯᑕᒪᑦ ᓯᕗᓂᕐᒥ ᑐᑭᑖᖅᑕᐅᓂᐊᕐᒪᑕ ᐋᖅᑭᓱᖅᑕᐅᓗᑎᓪᓗ ᑖᒃᑯᓇᓂ ᐅᓪᓗᓂ ᐊᑑᑎᓯᔭᕗᓐᓂ. ᓂᕆᐅᓚᖓᕗᖓ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᑐᑭᑖᓚᖓᔭᕗᑦ ᐊᑑᑎᑦᓯᐊᓚᖓᒍᓇᐅᖁᓗᒋᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓈᓐᓂ, ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖏᓐᓂ ᓯᕗᓂᖃᑦᓯᐊᖁᓗᒋᑦ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᑎᑕᐅᒍᓐᓇᑐᓂᒃ ᐊᑐᕐᓗᑎᒃ. ᑕᒪᓐᓇ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᒃ ᐊᑦᔨᒋᙱᒪᕆᓕᕐᒥᔭᖓ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᓂᒃ ᑭᖑᓂᕐᒥ. ᑕᒃᑯᒧᑦ ᑲᑎᒪᐅᑎᖃᔭᙱᓇᑦᑕ ᖃᓂᒻᒪᓯᖅ 19 ᐊᑑᑎᓯᒪᓂᖓᓄᑦ. ᓇᓃᒐᓗᐊᕈᑦᑕ ᐃᑉᐱᒋᔭᖃᖃᑦᑕᓚᐅᕋᑦᑕ ᖃᓂᒻᒪᓯᕐᒥᒃ ᐃᓚᙱᖃᑦᑕᓚᐅᕐᒥᓱᑖᓪᓛᑦ ᖃᓂᒻᒪᓯᐅᑉ ᐱᔮᓄᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐃᓱᒪᒋᑦᓱᒋᑦ ᐃᓚᙱᓚᐅᖅᑐᑦ ᓇᓪᓕᒋᔭᒥᓂᒃ ᖃᓂᒻᒪᓯᕐᒧᑦ, ᓂᑯᕕᖁᔨᕗᖓ ᐃᓱᒪᒋᑲᐃᓐᓇᓂᐊᕋᑦᑎᒋᑦ ᑐᑦᓯᐅᔨᓗᒋᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᕿᒪᑦᑕᐅᓚᐅᖅᑐᐃᑦ ᓂᐸᐃᑦᑑᑲᐃᓐᓇᕈᑎᒋᓗᒋᑦ ᑕᖅᓵᐱᒻᒥᒃ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Qujanaq, Hjalmar. Thank you very much. ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ. Meet our delegates, and I'd like to ᑲᑎᒪᔩᑦ ᑭᓇᒃᑰᓂᖏᑦ Vice Chair Amar, ICC ICC. You have the floor. Greenland ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ, ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᓕᖅᑯᑎᑦ. Maannakkut Kalaallit Nunaanniit taasisinnaasut aallartitaasut taagussavakka. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓂ Greenland, ᐊᑯᑭᑦᑐᒥᐅᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ, ᑯᑦᓯᒪᓐ. Imalinat, Samuel Westby, Kuupik Kleist, Line Reimer, Ole Dannggaard Berthelsen, Nikolaj Jeremiassen, Ole Dannggaard Kleist, Katrine Bødker, Jens Sinnerlund, Vivian Løvstrøm, Jensine Ottosen, Harald Bianco, Aqqalu Jeremiassen, Isalu Hans Reimer. Qujanaq. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Qujanaq. Thank you, Hjalmar. I'd now like to ask Natan ᓇᑯᕐᒦᒃ, Natan Obed. delegates from Canada. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑲᑎᒪᔨᓂᒃ ᑲᓇᑕᒥᐅᓂᒃ ᑭᓇᒃᑰᓂᖏᓐᓂᒃ ᖃᐅᔨᑎᑦᓯᑲᐃᓐᓇᓚᐅᕆᑦ. From Canada, our delegation includes Duane Smith from Inuvik, Northwest Territories, Evelyn Storr from Aklavik, Evelyn Storr, Territories, Alexandria Gordon, ᓄᓇᑦᓯᐊᒥᑦ, Inuvik, Northwest Territories, Aluki Kotierk, ᓄᓇᑦᓯᐊᒥᑦ, from Nunavut, ᐃᖃᓗᒻᒥᐅᖅ, Olayuk Akesuk from Taloyoak, Nunavut. Olayuk Akesuk, ᑕᓗᕐᔪᐊᒥᐅᖅ. It's wrong here on the, from ᑕᒻᒪᓯᒪᒻᒪᑦ ᐅᕙᓂ, ᑭᙵᐃᓚᒻᒪᑦ, from Kinngait, so I should know. ᑭᙵᒥᐅᖑᓂᕋᖅᑕᐅᒐᕕᑦ ᐅᑉᐱᕆᔪᑦᓴᕕᓂᕋ. Kono Tattuinee ᑲᖏᖅᓯᓂᕐᒥᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥ, Stanley Anablak, Cambridge Bay, Brian Pottle, ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑰᑐᖅ, Rigolet-ᒥ, ᓄᓇᑦᓯᐊᕗᒻᒥ, ᐅᕙᖓᓗ, Nain, ᓄᓇᑦᓯᐊᕗᑦ, George Berthe, ᑰᔾᔪᐊᒥᐅᖅ ᑯᐸᐃᒻᒥ, Adamie Delisle Alaku, Pita Aatami, ᑰᔾᔪᐊᒥᐅᖅ, Johannes Lampe, Nain ᓄᓇᑦᓯᐊᕗᒻᒥᐅᖅ, Happy Valley-Goose Bay-ᒥᐅᖅ, Terry Vincent, Hopedale, Nunatsiavut, Monica Ell-Kanayuk from Nunavut, Lisa Koperqualuk from Montreal, Quebec, Crystal Mark, Nunavut. Thank you, Dalee. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Thank you, Dalee. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Okay, I'd now like to turn the floor over ᒫᓐᓇ ᓅᒋᐊᕈᒪᓕᕐᒥᔪᖓ Jimmy Stotts, Alaska-ᒥᐅᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᓐᓂᒃ ᑕᐃᕋᖅᑎᓪᓗᒍ. Good morning, everybody. My honor to ᐅᓪᓛᒃᑯᑦ ᐃᓘᓐᓇᓯ. Alaska-ᒥ ᑲᑎᒪᔨᖁᑎᕗᑦ. ᐱᒋᐊᕈᑎᒋᓗᒍ ᑖᓐᓇ ᐃᑦᓯᕙᐅᑕᐅᔪᖅ ICC-ᑯᓐᓄᑦ, Jim Stotts ᐅᕙᖓ Alaska-ᒥ. Yeah. Then we have Vera Metcalf, who is the Vice President of Vera Metcalf, ᐊᖓᔪᖅᑳᑉ ᑐᖓᓕᖓ ICC Alaska-ᒥᑦ. Mary David, who is the Executive Mary David-ᓗ, ᐳᖅᑐᓂᖅᓴᐃᑦ ᑲᑎᒪᔨᖓᑦ. representing the Bering Straits Native Bering Strait, Roy Ashenfelter. ᐃᓄᒻᒪᕆᖁᑎᖓ Bering Strait-ᒥᑦ. Merlin Koonooka, St. Lawrence Island. From the North Slope. ᑖᒃᑯᐊᓗ North Slope-ᒥᑦ, Harry Brower Jr., ᓯᕗᓕᖅᑎᖓ ᓄᓇᓕᖓᑕ. for George Edwardson. George Edwardson, Doreen Leavitt-ᒧᑦ ᐃᓇᖏᖅᑕᐅᒪᔪᖅ. ᑖᓐᓇ ᐊᓪᓚᑎᖓ ICAS-ᑯᑦ. Rex Rock Sr., who is the Rex Rock Sr., Arctic Slope Regional Corporation-ᑯᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᖅ. Miles Cleveland, ᑲᑎᒪᔨ Northwest Arctic-ᒥᑦ. Percy Ballot Sr. Percy Ballot Sr., ᑖᓐᓇ ᑲᑎᒪᔨᐅᖃᑕᐅᔪᖅ Northwest Arctic-ᒥᑦ. Elizabeth Saagulik Hensley, ᐊᖓᔪᖅᑳᑉ ᑐᖓᓕᖓ ᒐᕙᒪᒃᑯᓐᓂᒃ. Northwest Corporation-ᑯᓐᓂ Elizabeth Ferguson, ᑭᒡᒐᑐᖅᑐᖅ ᐅᕕᒃᑲᓂᒃ Northwest Arctic-ᒥᑦ. Marie Greene, ᑭᒡᒐᑐᖅᑐᖅ Northwest Arctic-ᒥᑦ. From the Association of Village Council ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᓐᓂᒃ Alaska-ᒥ, James Paul. Executive Board Member from the AVCP. ᑖᓐᓇᓗ ᐳᖅᑐᓂᖅᓴᐃᑦ ᑲᑎᒪᔨᖓᑦ Edward Adams Sr. ᑖᓐᓇ ᐊᖓᔪᖅᑳᖑᒥᔪᖅ, ᓯᕗᓕᖅᑎᐅᒥᔪᖅ AVCP-ᑯᓐᓂ. Tikiun Jr., who is the Executive Thaddeus Tikiun, ᐳᖅᑐᓂᖅᓴᐃᑦ ᑲᑎᒪᔨᖁᑎᖏᑦ AVCP-ᑯᓐᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒡᒐ Alaska-ᐅᑉ ᑲᑎᒪᔨᖁᑎᖏᑦ, ᑖᓐᓇ Luma Pia. ᐊᐃ, ᖁᓕᕐᒥᔭᖅ ᑖᒃᑯᓂᖓ ICC Chukotka-ᒥ ᑲᑎᒪᔨᖁᑎᖏᓐᓂᒃ. Здравствуйте ещё раз. Мы рады приветствовать вас с чукотской нашей земли. ᐃᓘᓐᓇᓯ ᐊᐃ. У меня сидят все делегаты. Я хотела бы вас Chukotka-ᒥ ᓄᓇᑦᑎᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓄᒐᓃᑦᑐᐃᑦ ᑭᓇᒃᑰᓂᖏᑦ ᐅᖃᐅᓯᕆᔭᒃᑲ. Ekaterina Leonova, Sireniki ᓄᓇᓕᖓᓂᒃ. ᑖᓐᓇ ᑮᓇᐅᔭᓕᕆᔨᒻᒪᕆᕗᑦ. ᑖᒃᑯᓇᙵᑦ ᑲᕙᒪᑐᖃᒃᑯᑦ ᑮᓇᐅᔭᓕᕆᔨᖁᑎᖏᓐᓂᒃ, ᑖᓐᓇᓗ ᑖᓐᓯᙳᐊᕐᓂᒥᒃ ᐃᙱᓂᕐᒥᓗ ᓂᐱᑦᓯᐊᕆᑦᑐᐹᓗᒃ. Elena Klakoleva, New Chaplino. ᑖᒃᑯᐊ, ᐆᒻᒪᑎᖓ ᐊᖏᔪᒻᒪᕆᒃ ᐃᑲᔪᕆᐊᒥᒃ ᐃᓄᖁᑎᒥᓂᒃ ᐊᓕᐊᒋᔭᓕᒃ, ᓲᓱᒋᔭᐅᒻᒪᕆᑦᓱᑎᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓯᒪᑦᓱᑎᑦ ᐃᓄᖁᑎᒥᓄᑦ, Elena Kaminskaya, New Chaplino. ᑲᑎᒪᔨᐅᖃᑕᐅᒻᒥᔪᖅ ᐳᖅᑐᓂᖅᓴᐃᑦ ICC-ᑯᑦ ᑎᒥᖁᑎᖓᓂᒃ, Galina Shak, ᑭᓇ ᓄᓇᓕᖓᓂᒃ, ᑖᓐᓇ ᑲᑎᒪᔨᒻᒪᕆᕗᓐᓂᒃ, ᑭᓈᑕ ᓄᓇᓕᖓᓂᒃ, ᑲᑎᒪᔨᐅᖃᑕᐅᔪᖅ ᔪᐱᒃᑯᓄᑦ. ᑖᓐᓇ ᖃᐅᔨᒪᑦᓯᐊᑐᖅ ᐅᖃᐅᓯᕐᒥᓂᒃ, Irina Mishina. ᑖᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᑎᒻᒪᕆᒃ, ᐃᓄᖁᑎᒥᓂᒃ ᑭᒡᒐᑐᕆᐊᒥᒃ ᐊᓕᐊᒋᔭᖃᒻᒪᕆᑦᑐᖅ, ᒫᓐᓇ ᑐᖓᓕᕆᔭᐅᔪᖓ ICC Chukotka ᑲᑎᒪᔨᖏᓐᓄᑦ. ᑖᓐᓇ ᐋᓇᒋᑦᓯᐊᖅ, ᑭᒡᒐᑐᖅᑐᖅ ᓄᓇᓕᖓᓂᒃ Chukotka-ᒥᐅᓂᒃ, New Chaplino-ᒥᒃ, Marie Konnikova, Provideniya-ᒥᐅᖅ, Providence-ᓘᓐᓃᑦ, и руководитель ансамбля «Ахтах». ᑖᓐᓇ ᐃᓄᓐᓂᑦ ᕙᓪᓗᐃᑦ. Валентина Леонова представляет наш город Анадырь. Valentina Leonova from Anadyr, ᐱᓇᓱᓲᖅ. Тоже наша незаменимая. Она у нас очень ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᔨ ᒫᓐᓇ, работает. ᑖᓐᓇ ᐅᕙᑦᑎᓂᒃ ᐃᑲᔪᖃᑦᑕᓯᒪᓕᖅᑐᖅ ᐊᒥᓱᓂᒃ ᐊᕐᕌᒍᓂᒃ. Nelia Umrintu, ᐅᕕᒃᑲᐹᓗᒃ, Lorino-ᒥᐅᔭᖅ. В Чукотском многопрофильном колледже. ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᓯᑎᐹᓘᑦᓱᓂ Представляет посёлок Лаврентия. ᐱᒍᓐᓇᓂᕐᒥᓂᒃ, ᑭᒡᒐᑐᖅᑐᖅ ᐅᕕᒃᑲᖁᑎᒥᓂᒃ, Vasily Dobriev, Saint Lawrence-ᒥᐅᖅ, Lavrentiya-ᒥᒃ. ᑖᓐᓇ ᓯᑕᒪᓂᒃ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᒻᒥᒃ ᐅᐸᐃᓯᒪᖃᑦᑕᓯᒪᓕᖅᑐᖅ, ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᖅ. ᖃᐅᔨᒪᔪᒻᒪᕆᒃ ᑲᑎᒪᓕᓐᓂᐅᖃᑕᐅᒐᒥ. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᕙᓂ ᐱᒍᓐᓇᓂᐹᓗᒥ Senator Chernosova. ᑖᓐᓇ ᐱᖁᔭᓕᕆᔨᒻᒪᕆ ᐃᑲᔪᖅᓯᑎᐅᒥᔪ ᐅᕙᑦᑎᓐᓂ ᑖᒃᑰᑦᑕᖅᑲ. ᑐᙵᓱᑦᑎᑕᐅᓕ ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᑖᒃᑯᓂᖓ Chukotka-ᒥ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ, ᖃᕋᑦ Jeremy Jip, ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᒧᑦ, ᐅᖃᐅᕈᒪᒻᒥᔭᒃᑲ Alaska-ᒥ, ᑕᓪᓕᒪᓂ ᓇᔪᒃᑎᔪᑦ, Canada-ᒥ, ᑰᔾᔪᐊᒥ, Northern Quebec-ᒥ, ᓄᓇᕕᒻᒥ, ᐊᒻᒪᓗ Greenland-ᒥ ᑲᑎᒪᔩᑦ, Ilulissat-ᒥᑦ, ᓄᓇᓕᖓ 2023-ᖑᓕᖅᐸ ᑲᑎᒪᔩᑦ ᑲᑎᒪᒋᐊᖅᑐᓛᕐᒥᔪᑦ, ICC-ᒃᑯᑦ, ᐳᖅᑐᓂᖅᓴᐃᑦ, ᑲᑎᒪᔨᖓ Vera Metcalf, ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᒥᒃ ᐃᑦᓯᕙᐅᑕᐅᓚᖓᔪᖅ. Vera, ᑖᓐᓇ ᐃᓕᓐᓄᑦ ᑐᓂᕙᕋ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᒥᒃ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᑦᓯᓂᕆᓚᖓᔭᐃᑦ. Vera is in Vera Nome-ᒦᑦᑐᖅ Alaska-ᒥ. Can shift the spotlight to Vera at the Kawerak ᑕᑯᑦᓴᐅᑎᒍᓐᓇᓕᕐᒥᔭᐃᑦ ᑖᓐᓇ ᑲᑎᒪᕕᖏᓐᓃᑦᑐᖅ. An example of the uncharted waters of the ᑖᒃᑯᐊ ᐆᑦᑐᕋᐅᑎ ICC-ᒃᑯᑦ ᐊᑑᑎᓚᐅᖅᓯᒪᙱᑕᖏᓐᓂ ᐊᑑᑎᒐᑦᑕ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒥᓲᒻᒪᑕ ᐃᓄᐃᑦ, ᐊᒥᓱᓂ ᓄᓇᓂ ᐱᑦᓱᑎᒃ ᐃᓚᐅᔪᑦ, In addition ᑲᑎᒪᖃᑎᒌᑦᑐᑦ, ᑖᒃᑯᐊ, locations, there are a few that ᑲᑎᒪᔪ ᑲᑎᒪᖃᑕᐅᒻᒥᔪᑦ ᐊᓂᕐᕋᒥᓂᑦ ᓄᓇᓂᕐᓂ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᑐᐳᒃᑯᒥᙳᐊᕐᒥ ᐅᓪᓛᖅ ᐃᓚᐅᓯᖅᑲᐅᔪᑦ. Vera. She knows Vera-ᒥ ᑕᑯᖃᑦᑕᙱᓚᒍᑦ ᓇᓃᒻᒪᖔᕐᒥ ᖃᐅᔨᒪᔪᖅ. Kawerak, can you unmute yourself? Kawerak, ᓂᐱᐊᖅᑎᑭᓇᐅᓐᓇᖀᑦ ᐃᒻᒥᓂᒃ. We had them displayed earlier. They all looked beautiful. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᐃᑎᑕᐅᖅᑲᐅᑦᓱᑎᒃ ᐱᐅᔪᕋᑖᖅᑲᐅᔪᑦ. Kawerak. Kawerak. ᑖᓐᓇ ᐅᓪᓗ ᓈᓚᐅᖅᑎᓇᒍ. ᑖᓐᓇ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᑦᓯᓯᒻᒥᔪᖅ ᑲᑎᒪᓂᕐᒥ Vera. Unmute. Maybe the IT. ᑖᓐᓇ ᓂᐸᐃᖅᑎᓯᒪᒍᑎᒃ ᓇᕐᓂᓗᒍ. ᖃᕆᑕᐅᔭᓕᕆᔨ ᐃᒻᒪᖄ. They're not muted, it's just not getting the audio through their system. Thank you. That ᑖᓐᓇ was one of our ᓂᐸᐃᖅᑐᑎᑦᑕᖏᑦᑐᖅ ᖃᕆᑕᐅᔭᕐᒥᓄᑦ. indicating that the sound, ᖃᕆᑕᐅᔭᓕᕆᔨᒻᒪᕇᑦ ᑖᒃᑯᓇᙵᑦ ᓂᐸᐃᖅᑐᓚᕿᑦᓴᖏᒻᒪᑕ. ᓂᐸᐃᖅᑐᒻᒪᑕ. Can we have you try again? ᐆᑦᑐᑲᓪᓚᐅᑎᓚᐅᒃᑭᑦ. Just to let you know, at that office there, ᐃᒪᓂᕋᑎ, I think you have to assign your audio ᓂᐸᐃᖅᑐᖁᙱᓇᑦᓯ ᐋᖅᑭᒋᐊᕆᐊᖃᖅᐸᓪᓚᐃᒻᒪᑦ ᖃᕆᑕᐅᔭᓯ. If the issue hasn't been resolved in a few minutes, maybe I'll ᑖᓐᓇ, proceed until ᐋᖅᑭᑕᐅᕙᓪᓕᐊᙱᑐᐊᖅᐸᑦ we're able to gain their audio. I do see a little mute button on their video ᓂᐱᑖᙱᓐᓂᖏᓐᓂ. So maybe that means they're muted on the Owl. Owl-ᒥ ᐃᒻᒪᖄ ᑖᒃᑯᐊ ᓂᐸᐃᖅᑐᓚᕿᑎᑕᐅᔪᑦ. Can you hear us? Thank you. ᑐᓵᒍᓐᓇᕿᓯ? Thank you, Mary. We can hear you now. Great. It was, again, the Owl. Thank you. Those Owls. ᓇᑯᕐᒦᒃ, Mary, ᑐᓵᒍᓐᓇᓕᖅᑯᒍᑦ. Again, ᐅᑯᐊ ᐅᑉᐱᐊᓗᐃᑦ. I need to hand the chairing of the session for the remainder ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᓯᓚᖓᑎᓪᓗᒍ to Vera Metcalf. ᐅᓪᓘᑉ ᓈᙱᓂᖓᓂ Vera Metcalf, Vera. ᐃᓘᓐᓇᓯ ᑐᓵᒍᓐᓇᕿᓯ Nome, Alaska-ᒥ? ᐅᓪᓛᒃᑯᑦ. Thank you, Amgana Dalee, for your opening remarks. ᐅᕙᓂ, ᐃᑯᐃᓯᓂᒃᑯᑦ Chukotka-ᒥ, ᐊᓛᓯᑲᒥ, ᑲᓇᑕᒥ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥᓪᓗ. ᐊᐱᕆᒍᓐᓇᑐᐊᕈᒪ ᐊᖏᖅᑕᐅᓂᑦᓴᖓᓄᑦ 2022 ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᖓᓂ. ᑎᑭᑎᑕᐅᓯᒪᔪᑦᓴᐅᔪᖅ ᐃᓕᑦᓯᓄᑦ ᐅᓪᓗᒥ. ᐊᖏᖅᑕᐅᓂᖓᓄᑦ 2022 ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᑐᑭᒧᐊᒍᑎᑦ. So moved. Thank you. ᓅᑕᒻᒪᕆᑉᐳᑦ. Hearing no indication for amendments, if anyone has ᑖᒃᑯᐊ any ᐋᖅᑭᒋᐊᖅᑕᐅ amendments to the agenda, ᒋᐊᖃᖅᑐᑕᖃᑐᐊᖅᐸᑦ ᑐᑭᒧᐊᒍᑎᒥᒃ. Approved by the delegates from ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᐊᖏᖅᑕᐅᕗᖅ ICC-ᒃᑯᓐᓄᑦ. Next on your agenda is the presentation. ᑖᓐᓇ ᑐᑭᒧᐊᒍᑎᐅᑉ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓂᖅ ᐊᑐᓕᖅᑎᑕᐅᓂᖓᓄᑦ 2018 ᑲᑎᒪᓂᕕᓂᖏᓐᓄᑦ, 2018 ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᖓᓄᑦ ᐊᓛᓯᑲᒥ. ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓂᐅᖅᑲᑕᐅᓯᒪᔪᖅ ᑖᓐᓇ ᐊᑐᓕᖅᑎᑕᐅᓂᖓ ᒫᓐᓇ ᑕᐃᔭᕋ ᐱᓯᒪᔪᑦᓴᕆᔭᓯ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᐅᓚᐅᔪᒧᑦ, ᓯᒪᔪᒧᑦ. Move to adopt. ᓅᑕᐅᔪᖅ ᐊᑐᓕᖅᑎᑕᐅᓂᕐᒧᑦ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. Next, as we move on the agenda, I would like to hand the ᓅᒋᐊᕐᓗᑕ ᑐᑭᒧᐊᒍᑎᑦ ᑖᓐᓇ ᑐᓂᒍᒪᔭᕋ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᒃ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᓯᔩᑦ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖏᓐᓄᑦ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓂᖏᓐᓄᓪᓗ ᑕᒐ ᐊᑐᓕᖅᑎᑕᐅᖁᓚᖓᑦᓱᒍᓗ ᑐᓴᖅᑎᓯᐅᑎᒃ 2018-2022 ᑲᑎᒪᓂᐅᓚᐅᖅᑐᒧᑦ. Dalee, ᑐᓂᕙᕋ ᐃᓕᓐᓄᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ, Vera. ᐱᒋᐊᓚᐅᕐᓇᖓ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᖓᓱᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᖃᓗᐊᙳᐊᕈᒪᔪᖓ ᒫᓐᓇ. ᐊᕙᓂ ᐅᑯᓂᖓ ᑎᓪᓕᒐᕐᕕᐅᓯᒪᑦᓱᑕ ᐅᑯᓂᖓ, organization due to ᐱᒻᒪᕆᒻᒥ ᐱᓇᓱᐊᕈᒪᑎᓪᓗᑕ COVID-19-ᒧᑦ ᖃᓂᒪᓐᓇᕆᒻᒧᑦ ᓄᖅᑲᖓᑎᑕᐅᓚᐅᕋᑦᑕ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓱᖅᑯᐃᓯᒪᓂᖃᒻᒪᕆᐊᓘᒐᓗᐊᖅᑐᒍᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᒐᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒍ ᑖᒃᑯᐊ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥ ᑕᑯᓐᓈᕈᓯᕗᑦ ᐊᑦᔨᐸᓱᒌᒻᒪᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᑦᑎᓪᓗᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖅᓵᑕᐅᖅᑲᔭᙱᓱᑕ ᐊᒃᑲᓂ ᑐᓴᖅᑎᓯᐅᑎᒐ, ᐅᓇ ᐱᖓᔪᐊ ᑐᓴᓕᐅᒥᓚᖓᑦᓯ ᐱᖓᓱᓂ ᐅᓪᓗᓂ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑕᐃᒐᓛᐱᑮᓐᓇᕈᒪᔭᒃᑲ Utqiaġvik-ᑯᑦ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᓂᖓᓄᑦ ᐊᑐᓕᖅᑎᑕᐅᔪᕕᓂᖅ 2018-ᒥ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᕗᑦ ᐃᓅᓂᑦᑎᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᑎᓐᓄᑦ ᓯᑕᒪᐃᑦ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᓈᑎᓪᓗᒋᑦ ᐃᓕᑕᖅᓯᓂᕐᒥᒃ ᓲᓱᒋᔭᖃᕐᓂᒥᓪᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ United Nations ᑎᒥᖁᑎᖏᓐᓄᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᑉᐱᒍᓱᐃᓐᓇᖃᑦᑕᓱᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓕᖅᑯᓯᑦᑎᓐᓂ ᑖᒃᑯᐊ government ᑎᒥᖁᑎᖏᓐᓄᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᓇᓖᑦ October 2020-ᒥ ᒪᓕᒐᕐᒥ ᐊᓪᓚᕕᑦᓴᒥ ᓄᐃᑦᓯᓚᐅᔪᒍᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑕᐃᓰᔪᕐᓂᒃ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᖏᓗᐊᖅᑐᓂᒃ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᑦᑎᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖏᓐᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᓄᓇᓕᐊᕈᑎᒍᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒥᓱᐃᓕᖓᔪᒥᒃ ᐊᖏᖃᑎᒌᓐᓂᑯᑦ, ᑖᑦᓱᖓ ᓄᖑᑎᕆᕙᓪᓕᐊᓯᒪᒻᒪᑦ ᐃᓕᑕᖅᓯᔭᐅᒐᓱᐊᕐᓂᑦᑎᓐᓂ ᐃᓅᒋᐊᑦᑎᓂᒃ, ᐊᔪᓐᓇᕆᖃᕋᑦᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ UN-ᑯᓐᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᓯᖏᓐᓂᒃ, ᑲᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥᒃ ᑲᑎᒪᔩᑦ ᑕᑯᓯᒪᔪᒍᑦ ᐱᐅᔪᕐᓂᒃ ᓯᑕᒪᓂ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓂᒃ, ᐱᓇᓱᐊᕐᕕᒌᓐᓇᖃᑦᑕᓯᒪᔭᑦᑎᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᔭᐅᓂᖏᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᒧᑦ ᐊᕙᑎᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᓯᑕᒪᖓᓐᓂᐅᓕᖅᐸᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑕᐅᓛᖅᑐᑦ. ᑖᒃᑯᐊ United Nations-ᑯᓄᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓄᑦ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᐅᓚᐅᖅᑐᒥ ᑖᓐᓇ ᐊᖓᔪᖅᑳᖓ UN ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕐᓂᒧᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᓐᓄᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᑕᐃᓐᓇᓚᖓᔪᒥᒃ ᑲᑎᒪᔨᐅᓵᒥᒃ ᑲᑎᒪᔨᖏᓐᓄᑦ. ᑖᓐᓇ Aluki Kotierk ᓄᕐᕋᒥ ᐃᓇᖏᖅᓯᓚᖓᑎᓪᓗᒍ 2023-ᒥ 2025-ᒧᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑕᐃᓐᓇᑐᒥᒃ ᑲᑎᒪᔨᐅᓂᑦᑎᓂᒃ ᓯᑕᒪᓂ ᐊᕐᕌᒍᓂᒃ ᓈᓕᖅᑎᓗᒋᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᑐᖃᖏᓐᓂᒃ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒥᒃ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᒋᐱᐊᕋᑦᑎᓐᓄᑦ, ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕐᓂᑦᑎᓐᓄᑦ, ᐱᑦᓴᑕᖃᕆᐊᖃᕐᓂᑦᑎᓐᓄᑦ, ᓇᒻᒥᓂᕐᓗ ᑲᕙᒪᖃᒐᓱᐊᕐᓂᑦᑎᓐᓂᒃ, ᑲᕙᒪᖃᕐᓂᑦᑎᓐᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᐃᒻᒥᓂᖅᓱᕈᓐᓇᓂᑦᑎᓐᓂᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᓇᕐᔪᐊᖃᑎᒌᑎᒍᑦ ᐃᓅᖃᑎᕗᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᑐᓕᖅᑎᓯᓂᕐᒧᑦ, ᓇᒻᒥᓂᖅ ᐃᒻᒥᓂᒃ ᑲᕙᒪᖃᒐᓱᐊᕐᓂᒧᑦ, ᑖᒃᑯᐊ UN-ᑯᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᓪᓚᑐᓄᑦ, the EMRIP-ᒥᒃ ᑕᐃᔭᐅᓲᖅ, ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕈᑎᖏᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᑲᕙᒪᒃᑯᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐅᒃᑯᐊᑕᐅᖁᔨᑦᓱᑎᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓂ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᒻᒪᕆᓐᓂᒃ ᐃᒻᒪᖃᐅᑎᓕᐅᕐᓂᑯᑦ ᓄᓇᓕᑦᑎᓐᓂ ᓯᕗᓪᓕᐸᐅᑦᓴᐅᑎᑕᐅᖁᑦᓱᒋᑦ ᐃᓪᓗᐃᑦ, ᐃᒪᖃᑦᓯᐊᓃᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᓯᖏᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐃᒻᒪᖃᐅᑎᖃᕐᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᓇ ᓯᓚᕐᔪᐊᑉ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓄᑦ, ᒪᑯᓂᖓ ᓱᕐᕋᑕᐅᓯᒪᓄᑦ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓄᑦ. ᑖᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᒻᒥᔪᖅ, ᒪᑯᓂᖓ ᐱᐅᓯᒋᐊᕆᕙᓪᓕᐊᓂᕐᒧᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᕐᓂᒃ UN-ᑯᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᓐᓄᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕐᓂᖏᓐᓄᑦ. ICC-ᑯᑦ ᑲᕙᒪᒃᑯᑦ ᑎᒥᖁᑎᒋᙱᓱᓂᐅᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᓖᑦ ᑭᒡᒐᑐᖅᑎᖏᓪᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᓇᒻᒥᓂᖅ, ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᓄᓇᑦᓯᐊᕗᑦ ᑲᕙᒪᖓ, UN-ᑯᓐᓄᑦ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᒻᒪᑕ ᑲᕙᒪᐅᒋᐊᖏᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᓯᑕᒪᐃᑦ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᓈᓕᖅᑎᓗᒋᑦ ᐊᒻᒪ ᓯᕕᑦᓱᑕ ᑲᑎᒪᓂᕐᒧᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓂᐱᖏᑦ ᓯᕗᓪᓕᐸᐅᑦᓴᐅᖃᑦᑕᖁᑦᓱᒋᑦ ᓂᕿᓕᕆᓂᒃᑯᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑐᕌᒐᖃᖅᓱᑕ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᓂᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᓂᕐᒥᒃ ᓂᕿᖃᑦᓯᐊᓂᒃᑯᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᕐᒧᑦ ᐱᑦᓴᑕᖃᕐᓂᒧᑦ, ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓄᑦ, ᓇᓪᓕᖁᐊᒌᑦᑎᓯᓂᕐᒥᓗ, ᐊᒻᒪᓗ ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ ICC-ᒃᑯᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᓐᓄᑦ, ᑲᒪᒋᔭᖃᖃᑦᑕᓯᒪᓕᖅᑐᒍᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓂᕿᓕᕆᓂᕐᒥᒃ, ᐱᕈᖅᓴᐃᓂᕐᒥᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᐃᑦ 2021-ᖑᑎᓪᓗᒍ UN-ᒃᑯᑦ ᓂᕿᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᑲᑎᒪᓂᖏᓐᓄᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐋᖅᑭᓱᐃᓂᕐᒥᒃ ᓄᑖᒥᒃ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᓐᓂᒃ ᓂᕿᓕᕆᒍᓯᖏᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᑉᐱᒍᓱᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕋᑦᑕ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᒥᕋᓐᓂᖏᓐᓂᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᒪᖃᐃᒍᓐᓇᓂᑦᑎᓂᒃ, ᐃᖃᓪᓕᐊᒍᓐᓇᓂᑦᑎᓂᒃ, ᐊᓐᓂᑐᕈᓐᓇᓂᑦᑎᓂᓪᓗ, ᓄᓇᑦᑎᓐᓂᒃ ᐱᑦᓴᑕᖃᕐᓂᖓᓄᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᒪᖅᐱᒥᒃ ᐅᖄᒍᑕᐅᓯᒪᔪᖅ, ᑖᓐᓇ ᐅᖃᕐᓗᒍ ICC-ᒃᑯᑦ ᓯᕗᓪᓕᐸᐅᑦᓱᓂ ᑎᒥᐅᔪᑦᓱᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᑎᒥᖁᑎᒋᑦᓱᓂᐅᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᒪᖅᐱᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᓕᖅᑎᓯᓯᒪᓂᖓ, ᑖᒃᑯᐊ 9%-ᖏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓂᖀᑦ ᐊᓯᖏᓪᓗ ᐃᒪᖅᐱᒃᑯᑦ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᑯᑦ ᓄᓇᓕᓐᓅᑕᐅᖃᑦᑕᓲᖑᒻᒪᑕ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓱᕐᕋᐃᓯᒪᓂᖃᐃᓐᓇᓚᖓᑦᓱᑎᒃ ᐱᓇᓱᐊᕈᑕᐅᒍᓂᖏᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᒻᒥᓂᕆᒍᓐᓇᓂᕐᒧᑦ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᑯᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑯᕕᑦᓯᔨᖃᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᓕᕐᓄᑦ ᐊᓯᖏᓐᓂᓗ ᐆᒪᔪᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᓪᓚᕆᓐᓄᑦ, ᐊᒻᒪᓗ IMO-ᒃᑯᓅᓕᖓᔪᓂᒃ ᐅᓪᓗᒥ ᑐᓴᓚᖓᒻᒥᔪᒍᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓚᐅᓂᖏᓐᓄᑦ. ᖃᐅᑉᐸᓗ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᒨᓕᖓᔪᓂᒃ ᑐᓴᖅᑎᓯᓛᖅᑐᒍᑦ, ᑖᓐᓇ The Lancet ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ ᑐᑭᑖᕆᔫᑦᓱᑎᒃ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᓕᒫᒥᒃ ᐃᓗᓯᓕᕆᓂᕐᒥᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᑦᑕᖃᖃᑦᑕᓯᒪᑦᓱᑕ ᓱᑲᓯᒋᐊᖅᑎᓯᒪᑦᓱᒋᑦ ᐃᓗᓯᓕᕆᔭᐅᓂᖏᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᐃᓗᓯᖏᑦ ᐃᓄᐃᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ 35 ᐃᓄᐃᑦ, ᐋᓐᓂᐊᓯᐅᖅᑎᒪᕇᑦ, ᐃᓗᓯᓕᕆᔩᑦ, ᐃᓄᐃᓪᓗ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᓲᑦ, ᐅᕙᖓᓗ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᓯᔫᑦᓱᖓ. ᑖᓐᓇ ᓱᒃᑲᐃᓕᒋᐊᖅᓯᒪᒻᒪᑦ ᑖᓐᓇ ᖃᓂᒪᓐᓇᔪᐊᖅ ᐱᒋᐊᓚᐅᔪᑎᓪᓗᒍ, 2023-ᒥ ᑕᒐ ᐱᒋᐊᑦᓯᐊᕈᒥᓇᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒧᑦ UN-ᒃᑯᑦ ᑎᒃᑯᐊᓯᓐᓂᒪᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ 2022-ᒥ 2032-ᒧᑦ ᐊᕐᕌᒍᓂᒃ 10-ᓂᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᓵᒥᒃᑯᓂᓪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᐃᓯᒪᔪᑐᖃᐅᒻᒪᑕ UNESCO-ᑎᒍᑦ, ᓇᑉᐸᕈᓐᓇᕕᖃᓚᖓᑦᓱᑎᒃ ᐊᐅᓚᑦᔭᒋᐊᕆᓂᕐᒧᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ 10-ᓂᒃ ᐊᕐᕌᒍᓂᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖏᓐᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᓂᒃᑯᑦ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒋᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᐃᖅᑲᑐᐃᕕᓕᕆᓂᕐᒥᓗ ᐊᓯᖏᓐᓂᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᖏᓐᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᓕᓐᓂᒃ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᓪᓗ ᖃᐅᔨᒪᔭᑦᑎᒍᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᒍᓐᓇᓯᓐᓂᖓ ᓇᓪᓕᖁᐊᒌᑦᑎᑕᐅᓂᖏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑉᐱᒋᔭᕆᓗᐊᙳᐊᓱᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᒥᖁᑎᒻᒪᕆᓐᓂᒃ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑲᑎᒪᔩᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑲᕙᒪᓕᕆᓂᒃᑯᑦ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓄᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᕐᔪᐊᓄᓪᓗ ᐊᓯᖏᓐᓄᓗ. ᑐᓴᓕᐅᒥᔮᖃᑦᑕᓚᖓᕗᓯ ᑖᑦᓱᒪ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎ ᓄᐃᑕᐅᑐᐊᖅᐸᑦ ᖃᐅᑉᐸᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᐃᒪᖅᐱᒨᓕᖓᔪᓂᒃ. 2018 ᐃᒪᖅᐱᖓᓂᒃ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᒃ ᐃᖃᓪᓕᐊᓂᕐᒨᓕᖓᔪᖅ ᐊᕐᕌᓂᕐᒥ ᐊᑐᓕᖅᑎᑕᐅᓚᐅᔪᖅ ᒪᓴᐃᓂᖅᑕᐅᓱᓂ, ᑖᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᐸᐅᑦᓱᓂ ᐊᖏᖃᑎᒌᓐᓂᒪᕆᐅᑦᓱᓂ UN-ᑯᑦ ᐃᓕᑕᖅᓯ ᔭᐅᓂᖓᓄᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᑖᓐᓇ ᖃᓄᖅ ᐊᑐᓕᖅᑎᑕᐅᑦᓯᐊᓂᖃᓚᖓᒻᒪᖔᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᐅᓂᑦᑎᓄᑦ ᐊᑯᓃᖅᑐᒧᑦ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒧᑦ ᐃᑉᐱᒋᔭᖃᕐᓂᒃᑯᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᕐᒧᓗ ᐊᑑᑎᖃᓚᖓᑎᓪᓗᒍ ᑖᑦᓱᒧᖓ ᐊᖏᖃᑎᒌᓐᓂᒪᕆᒻᒧᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒥᓱᓂᒃ ᐊᕐᕌᒍᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᑦᑐᕕᓂᐅᑦᓱᑎᒃ ᐊᓯᖏᓪᓗ ᓄᓇᐅᑉ ᓴᐳᑦᔭᐅᓂᖓᓄᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᓐᓇᓚᖃᑦᓱᑎᒃ ᐊᑐᓕᖅᑎᓯᓂᖏᓪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑎᒥᖁᑎᖏᓐᓂᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ. ᐊᓯᖏᑦ ᑕᑯᓐᓇᓱᒋᑦ ICUN ᑖᓐᓇ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᑦ ᓄᑭᖃᖅᓱᑎᒃ, ᒧᑎᖃᖅᓱᑎᒃ ᐃᓚᐅᔪᖁᑎᒥᓂᒃ 70 years-ᓂᒃ, ᑖᓐᓇ ICC-ᒃᑯᑦ ᐊᑐᕈᓐᓇᕕᖃᕐᓗᑎᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑎᒥᐅᔪᓂᒃ ᖁᕝᕙᕆᐊᕆᓂᕐᒧᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᓂᖏᓐᓄᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᑦᑎᓂᒃ. ᑖᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒥᔪᖅ ICUN ᓱᕐᕋᐃᓯᒪᓂᖃᓲᖑᒻᒪᑦ ᐊᓯᖏᓐᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒻᒪᕆᓐᓂᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐆᒪᔪᕐᓂᒃ ᓄᖑᒋᐊᕕᓐᓂᕋᖅᑕᐅᕙᑦᑐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ ᒥᑦᓵᓄᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᐅᑎᐅᓛᕐᒪᑦ ᒫᓐᓇ ᑕᐃᓗᒍ ᐊᕙᑎᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᑲᑎᒪᓂᕐᒧᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᖏᖃᑎᒌᒐᓱᐊᕐᓂᒧᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓪᓚᐃᒍᑎᑦᓴᔭᓂᒃ ᓱᕐᕋᐃᓯᒪᓲᖑᓂᖓᓄᑦ ᑖᒃᑯᐊ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᑦ ᓄᐃᓚᕿᓚᐅᔪᖅ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᔾᔪᑎᒋᑦᓱᒍ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᓄᓇᓖᑦ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᓪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᒻᒪᕆᓐᓂᒃ ᓱᕐᕋᐃᓯᒪᓂᖃᕈᓐᓇᒪᑦ ᐃᓄᖁᑎᑦᑎᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ Pikialasorsuaq ᓯᕚᓗᐊᒃᑯᓗᓐᓂ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑮᓇᐅᔭᖃᖅᑎᑕᐅᑦᓯᐊᖏᓐᓂᖏᓐᓄᑦ ᖃᓂᒪᓐᓇᔪᐊᒧᓪᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᓯᔾᔨᑕᕐᓂᖏᓐᓂ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓂᒃᑯᑦ ᓯᕗᓕᖅᑏᑦ. ᑖᑦᓱᒧᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᐃᒪᖅᐱᒪᕆᓐᓄᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᐅᓚᕈᓐᓇᓂᕐᓄᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᒪᖃᐃᑦᑎᖏᓐᓄᑦ, ᐊᓐᓂᑐᖅᑎᓄᑦ ᐃᖃᓪᓕᐊᑎᓄᓪᓗ, ᐃᓄᐃᓪᓗ ᖃᓄᐃᓕᐅᖅᑎᐅᓂᖏᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᕐᒧᑦ ᑖᑦᓱᒧᑦ ᐆᒪᔪᖃᖅᑐᒪᕆᐅᑉ ᐱᔾᔪᑎᒋᑦᓱᒍ ᑖᒃᑯᐊ ᖄᖕᓂᑯᓕᐅᕋᓱᐊᕐᓂᒧᑦ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᑦ ᑐᓴᓛᕐᒥᒐᑦᑕ. ᑖᓐᓇ ᑐᓂᔭᐅᓕᕐᒥᐸᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᐅᑎᑦ ᓴᖅᑭᑎᑕᐅᑉᐸᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓴᐅᒪᖃᑎᒌᓐᓂᑯᑦ, ᑐᓴᐅᒪᖃᑎᒌᓐᓂᑕ BBC, Nunatsiaq News-ᒧᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ICC-ᒃᑯᑦ podcast-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᒥᒃ ᐅᓂᒃᑳᑦ, ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᑎᒍᑦ Apple, iTunes-ᑯᑦ, Spotify-ᒃᑯᑦ, Google Podcast-ᑯᓪᓗ ᑐᓴᖅᓴᐅᒍᓐᓇᑐᑦ. 2500 ᑖᒃᑯᐊ 13-ᓂᒃ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ ᑐᓵᔭᐅᖃᑦᑕᓯᒪᓕᖅᑐᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐱᐅᓯᒋᐊᕈᒪᑦᓱᑕ ᐊᓯᐊᒍᓪᓗ ᖁᒻᒧᐊᑎᑕᐅᓯᒪᔪᒃᑯᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑐᓴᕋᑦᓴᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇ ᑐᓴᖅᑎᓯᓂᒃᑯᑦ. ᐱᓇᓱᖃᑦᑕᓯᒪᓕᖅᑎᓗᖓ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᓯᓂᒃᑯᑦ ICC-ᒃᑯᓄᑦ ᑖᓐᓇ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᒋᐊᖃᕐᒪᑦ ᐱᐅᓯᒋᐊᕆᓂᕐᒧᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᒥᓂᒃ ᐃᓗᐊᒍᑦ, ᓯᓚᑖᒍᓪᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓕᑕᖅᓯᒪᓂᒃᑯᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᒍᓐᓇᓂᒻᒪᕆᖏᓐᓂᒃ. 45 ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᓈᑎᓪᓗᒋᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑐᖅᑎᒍᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᕈᑕᐅᓯᒪᔪᖅ ᐃᓱᒪᒋᔭᐅᑦᓯᐊᕈᓐᓇᓯᓚᐅᖅᐸᑕ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᑲᑎᒪᔨᐅᕕᖏᓐᓄᑦ 2023-ᖑᓕᖅᐸᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑐᐊᖅᓯᔭᐅᖁᔭᒃᑲ ᐊᒥᓱᐃᓕᖓᔪᒥᒃ ᐱᔭᐅᖃᑦᑕᓯᒪᓕᖅᑐᓂᒃ ᑎᒥᖁᑎᑦᓯᓄᑦ, ᑐᓴᖅᑎᓯᐅᑎᑦ ᓴᖅᑭᑎᑕᐅᓂᖃᕐᒪᑦ ᑖᒃᑰᓇ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᒻᒥ. ᐊᒥᓱᐊᓘᙱᑲᓗᐊᖅᓱᑕ ᐱᓇᓱᑦᑎᖃᖅᓱᑕ, ᓲᖑᔪᖅ ᓯᑎᐹᓘᒍᓐᓇᓱᑕ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓕᑕᖅᓯᒍᒪᔭᒃᑲ ᐃᑲᔪᖅᓯᖃᑦᑕᓯᒪᔪᐃᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᐅᓚᑕᖏᑎᒍᑦ. ᑖᓐᓇ ᐱᕕᑦᓴᖃᕈᒪᔪᖓ ᓇᑯᕐᒦᕈᒪᑦᓱᖓ ᒥᑭᔪᑎᒍᑦ ᐊᖏᔪᑎᒍᓪᓗ ᓯᑕᒪᐃᑦ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᓈᑎᓪᓗᒋᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Thank you for a report on activities of 2018, ᓇᑯᕐᒦᒃ ᑐᓴᖅᑎᓯᒐᕕᑦ ᐱᓂᐊᕐᓂᐅᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᓂᒃ 2018-ᒥᑦ 2022-ᒧᑦ. ICC-ᒥᐅᑦ ᑲᑎᖓᒋᐊᖅᑐᓯᒪᔪᐃᑦ. Do we have a consensus on ᐊᖓᔪᖅᑳᑕ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖓᓂ ᐊᖏᖅᑕᐅᒋᐊᓕᒃ? Move for unanimous consent. ᓅᑕᐅᔪᖅ ᐃᓘᓐᓇᐃᓄᑦ ᐊᖏᖅᑕᐅᓱᓂ. ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. Next on our agenda is a report from the ᑐᑭᒧᐊᒍᑎᒥ Chukotka, and at this time I want to thank ᒪᓕᑦᓱᒍ Chukotka-ᒥᐅᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖓ. ᓇᑯᕐᒦᒋᐊᓪᓚᕈᒪᔭᕋ Dalee ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖃᕋᑖᕐᒪᑦ. ᖃᓂᙴᑎ ᑐᓂᓯᒻᒥᔭᕋ ICC Chukotka-ᒥᐅᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᖓᑕ ᑐᖓᓕᐊ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᓕᐅᓚᖓᒻᒪᑦ Chukotka-ᒥᐅᓂ. Спасибо большое. Уважаемые делегаты, гости. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᒪᕆᐊᓗᒃ, ᑲᑎᖓᒋᐊᖅᓯᒪᔪᐃᑦ, ᖃᐃᖁᔭᐅᓯᒪᔪᐃᑦ, ᐃᓚᓐᓈᕗᑦ. ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ ᓇᑯᕐᒦᒍᒪᕗᖓ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᑲᑎᒪᓂᕐᒥ ᐊᑑᑎᑎᑦᓯᒍᓐᓇᓚᐅᖅᑐᓂᒃ, ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᐅᑦᓱᖓ, ᐊᖓᔪᖅᑳᖓ ICC ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ Dalee Sambo, ICC ᐊᑯᑭᑦᑐᒥᐅᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᓯᔩᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᓪᓚᕕᖓ ICC Alaska-ᒥ. ᓇᑯᕐᒦᒋᐊᓪᓚᕈᒪᔭᒃᑲ, ᓇᑯᕐᒦᒋᐊᖃᖅᑕᕗᑦ ᐱᕕᖃᖅᑎᑕᐅᓚᐅᕋᑦᑕ ᑐᓵᔨᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᓯᑯᑦᓴᔭᓂᒃ, ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᐃᓪᓗ Russia-ᒥᐅᑎᑑᖅᑎᑕᐅᓯᒪᑦᓱᑎᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ James Stotts, ᐊᒻᒪᓗ Kelly, ᐊᒻᒪᓗ ICC Alaska ᑲᒪᔨᒻᒪᕆᖓ, ᐊᒻᒪᓗ Eileen, Alaska ICC ᑐᑭᒧᐊᕆᔨᖓ, ᐊᒻᒪᓗ ICC Canada ᓇᑯᕐᒦᒥᔭᕗᑦ ᑭᒡᒐᑐᖅᑕᐅᔪᖅ Monica Ell-ᒧᑦ, ᐊᒻᒪᓗ Lisa Smith ᑐᑭᒧᐊᕆᔨ, ᐊᒻᒪᓗ Jonathan Putski, ᖃᕆᑕᐅᔭᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᓴᐳᒻᒥᔨ, ᐊᒻᒪᓗ ᑐᓵᔨᕗᑦ Svetlana Burton, ᐊᒻᒪᓗ Timber Silliman. ᐱᓂᐊᕐᓂᐅᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᓂᒃ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᓯᑕᒪᐃᑦ ᓈᔪᓂ, ᓯᑕᒪᐅᓗᐊᖑᐊᑐᓂ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᓯᒪᔭᕗᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓂᐊᕐᓂᐅᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᐃᑦ ᓄᓇᓕᓐᓂ ᑕᖅᑲᓂ ᓄᓇᖃᖅᑎᐅᔪᓂᓪᓗ, Chukotka-ᒥᐅᑦ ᐃᓄᖏᑦ ᐃᓚᐅᕕᖃᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᑦ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐃᓗᓐᓇᐃᓂ. ᐃᓛᓂᐅᙱᑑᒐᓗᐊᖅ. ᑐᑭᖃᑦᓯᐊᕋᓱᓚᖓᕗᖓ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᓕᐊᕆᓯᒪᔭᕗᑦ ᐅᕝᕙ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᓄᐃᑕᔪᐃᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᖄᕈᒪᕗᖓ ᐃᓚᐅᕕᒋᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑕᕗᓐᓂᑦ 2018-ᒥ ᑲᑎᒻᒪᕆᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᒧᑦ, ᑮᓇᐅᔭᖃᖅᑎᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ ᐃᓚᐅᓂᕗᑦ Chukotka-ᒥᐅᑦ ᑲᕙᒪᖓᓄᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᕕᖃᖅᑎᑕᐅᓚᐅᖅᓱᑕᓗ ᐊᕐᕕᑕᕈᓐᓇᓂᕐᒥᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓅᓯᖃᑦᓯᐊᑎᑕᐅᑦᓱᑕ Russia-ᒥ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᒪᕐᕉᒃ ᐱᓇᓱᐊᕋᑦᓴᐅᓚᐅᕐᒥᔫᒃ, ᐊᕐᕌᒍᓄᑦ ᒪᕐᕉᓄᑦ ᐃᓕᖓᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑑᒃ, Yupik, ᐅᕙᒍᓪᓗ ᑎᒥᐅᔪᕗᑦ, ᑎᒥᖁᑎᕗᑦ ᐊᓂᒎᑎᑦᓯᒍᓐᓇᓯᐊᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᖅ ᐃᓄᖁᑎᕗᑦ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓄᑦ, Chukotka, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᕋᑦᓴᓕᐊᖑᓚᐅᔪᑦ ᐊᑑᑎᑎᑕᐅᖃᑦᑕᓚᐅᔪᑦ. ᐃᓗᓕᖃᖅᓱᑎᒃ ᐃᓗᖅᑯᓯᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒥᒃ. ᐃᓚᐅᕕᖃᖅᓯᒪᔪᐃᑦ ᐱᐊᕋᐃᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓅᓱᑦᑐᐃᑦ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᐃᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓚᐅᒋᐊᖅᑐᓯᒪᔪᐃᑦ ᑕᕐᕋᓕᔮᓕᐅᕆᐊᖃᑦᑕᓚᐅᕐᒥᓱᑎᒃ. В 2021 году были реализованы два проекта. Это первый проект. 2021-ᖑᑎᓪᓗᒍ. ᓄᓇᕗᑦ, ᓄᓇᕗᑦ. Жилище без спроса. ᐊᒻᒪᓗᓂᓪᓗ. Наша земля. Проект по сбору видеоматериалов и выпуску серии небольших видеороликов на основе поездок по сёлам Провиденского района Чукотки, в которых основными героями выступили сами коренные местные жители молодого ᑲᑎᒪᒍᑎᐅᔪᖅ ᐃᓕᖓᓚᐅᔪᖅ Материал зарисовок был посвящён ᐃᓗᖅᑯᓯᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᑕᕐᕋᓕᔮᓕᐅᓂᖃᖅᓱᑕ ᓇᐃᑦᑐᓂᒃ ᐳᓛᕋᖅᑐᕕᓂᐅᑦᓱᑕ ᓄᓇᓕᐊᕉᔪᓄᑦ Chukotka-ᒥ. ᑕᕐᕋᓕᔮᑦ ᐃᓕᖓᓚᐅᔪᑦ ᓂᕿᓕᕆᓂᕐᒥᒃ, ᑖᓂᓯᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐅᓂᒃᑳᑐᐊᓕᕆᓂᕐᒥᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᕋᑦᓴᐃᑦ Russia-ᒥᐅᑦ ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᑮᓇᐅᔭᖃᖅᑎᓯᓂᖏᓐᓄᑦ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᐱᔾᔪᑎᐅᑎᓪᓗᒍ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᓕᖏᑦ переехавших в город Анадырь. Были созданы условия для ᑲᑎᑎᑦᓯᖃᑦᑕᓚᐅᔪᑦ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᓄᓇᖅᑲᑎᒌᖑᙱᑐᓂᒃ ᓄᓇᓕᓗ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᓄᓇᖃᕐᕕᐅᔪᑦ, or ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᓕᖏᑦ, ᐅᓪᓗᒥᒧᑦ ᑎᑭᑦᓱᒍ ᐱᓇᓱᐊᕋᑦᓴᖃᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᒍᑦ. правительством Чукотского автономного ᐅᓂᒃᑳᑐᐊᓕᐅᖃᑦᑕᓚᐅᔪᒻᒥᔪᒍᑦ Russia-ᒥᐅᑎᑐᑦ ᐃᓄᒃᑎᑐᓪᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᖄᖏᕐᓂᑯᓕᐅᖅᑎᐅᒐᑎᑦ ᑎᒥᐅᔪᐃᑦ ᐃᓚᐅᕕᖃᓚᐅᕐᒥᔪᐃᑦ. ᑖᓐᓇᓗ ᐱᓇᓱᐊᕋᑦᓴᖅ ᓄᐃᑕᐅᓚᕆᓯᒪᔪᖅ ᐊᑐᐊᒐᓕᐊᕈᑎᐅᓚᖓᑦᓱᓂ ᒪᕐᕈᐃᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᖃᖅᑎᓗᒍ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐊᒻᒪᓗ Russia-ᒥᐅᑎᑐᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᓐᓇ ᐊᑐᐊᒐᖅ, ᑖᓐᓇ ᐊᑐᐊᒐᓕᐊᖑᓯᒪᔪᖅ ᓄᐃᑦᓯᒋᐊᓪᓚᓚᖓᔪᖅ ᐊᑐᐊᒐᖃᙱᓗᐊᕈᑎᐅᓲᓂᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᖏᓐᓂᒃ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᖅᑕᓕᓐᓂᒃ. ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᒍᒪᕈᑎᐅᓚᕆᖁᑦᓱᒍ ᐅᖃᐅᓯᕐᒥᓂᒃ, ᐅᖃᐅᓯᑐᖃᕐᒥᓂᒃ. ICC-ᒃᑯᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒋᑦᓱᒋᑦ Chukotka-ᒥᐅᑦ ᑲᕙᒪᖓ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ Chukotka-ᒥᐅᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓄᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᑦ ᒪᑭᑕᒐᓱᕐᓂᑯᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᒍᑎᐅᓂᐊᖅᑎᓗᒍ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᒪᐅᑎᑦᓴᓅᓕᖓᔪᐃᑦ ᑲᑎᒪᓃᑦ ᐊᑑᑎᓚᐅᖅᑎᓗᒋᑦ ᐱᖓᓲᔪᖅᑐᓂᒃ ᑲᑎᒪᓂᖃᖅᓯᒪᓕᖅᑐᒍᑦ Chukotka-ᒥᐅᑦ ᐃᓄᖏᓐᓂ ᐊᒻᒪᓗ Когда ICC Чукотка ᐅᖃᕆᐊᓪᓚᕈᒪᑲᐃᓐᓇᒥᔪᖓ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᐅᔫᓂᖓ ᐃᒪ ICC-ᒃᑯᑦ Chukotka-ᒥᐅᑦ всегда получает одобрение и поддержку от правительства Чукотского автономного округа. Chukotka-ᒥᐅᑦ ᑲᕙᒪᖓᓄᑦ ᐊᖏᖅᑕᐅᖏᓐᓇᓕᒫᓲᖅ. ᑕᒪᓐᓇ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᓂᕗᑦ ᐱᐅᔫᒻᒪᑦ, ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᑎᕗᑦ ᐱᔾᔪᑎᐅᑎᓪᓗᒍ ᖃᕆᑕᐅᔭᑎᒍᑦ ᑕᑯᓐᓇᐅᔮᕐᕕᒥᒃ ᓄᐃᑦᓯᓚᐅᔪᒍᑦ chukotka.ru. 2021-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᐊᓪᓚᕕᒻᒥᒃ ᐅᒃᑯᐃᓯᓚᐅᔪᒻᒥᔪᒍᑦ ᑕᒃᑲᓂ ᑕᒫᓂ ᓇᔪᖅᑕᕗᓐᓂ. ᐱᓂᐊᕐᓂᖃᓲᖑᔪᒍᑦ ᑐᕌᕐᓂᓕᓐᓂᒃ ᑐᑭᒧᐊᕆᓂᕐᒥᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐅᕕᒃᑲᐃᑦ ᐱᒍᑦᔨᓱᒋᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑏᑦ ᓄᐃᑦᓯᒍᑎᐅᒐᔭᖅᑐᖅ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᒐᔭᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᐊᓯᐅᔨᔭᐅᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᙱᓂᖏᓐᓄᑦ ᑭᓇᐅᓃᑦ. Практика партнерства установлена также с ICC Chukotka ᐃᓚᒋᔭᐅᓲᖅ ᑎᒥᐅᔪᓄᑦ ᖄᖏᕐᓂᑯᓕᐅᖅᑎᐅᙱᑦᑐᓄᑦ ᓄᐃᑕᐅᓯᒪᑦᓱᓂᓗ 2021-ᖑᑎᓪᓗᒍ. Куркутские чтения, периодические выставки ᑖᒃᑯᐊᓗ ᖄᖏᕐᓂᑯᓕᐅᕐᕖᑦ. мастер-классы, творческие вечера. Конкурс новых авторских песен и танцев народов Чукотки, ранее никогда не исполнявшихся. ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᓐᓂᒃ ᐊᑑᑎᑎᑦᓯᓲᖑᒻᒥᔪᒍᑦ ᐊᕐᕌᒍᑕᒫᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑕᑯᑦᓴᐅᑎᑦᓯᓲᖑᒻᒥᓱᑕ ᐃᑦᓴᓂᑕᕕᓂᖃᐅᑎᓐᓂ ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᕕᓐᓂ. ᑲᑎᒪᓂᐊᕈᓯᕐᓂᒃ ᐊᑑᑎᑎᑦᓯᓲᖑᒻᒥᔪᒍᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ, ᐃᓛ ᐱᖅᑯᓯᑐᖃᑦᑕ ᐱᖅᑯᓯᖏᓐᓂᒃ, ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᐅᓪᓗᖓ. ᐃᓗᖅᑯᓯᓕᕆᕕᓐᓂ ᐊᑑᑎᑎᑦᓯᓲᖑᔪᒍᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ICC-ᒃᑯᑦ ᖃᓄᐃᑦᑐᑰᖃᑦᑕᓂᕆᓯᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᓲᖑᒻᒥᔪᒍᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᓐᓂ ᓄᐃᑕᑎᑦᓯᓲᖑᒻᒥᓱᑕ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓗᖅᑯᓯᖅᑎᒍᑦ ᓇᓪᓕᐅᓂᖅᓯᐅᓂᖃᓲᖑᒻᒥᔪᒍᑦ ᐃᓗᖅᑯᓯᕐᒥᒃ ᑐᙵᕕᓕᓐᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ Chukotka-ᒥᐅᑦ governor-ᖓ Chukotka-ᒥᐅᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᓕᒫᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᐅᓪᓗᖁᑎᖓ, ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᑦ ᐅᖃᐅᓯᖏᓐᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ Chukotka-ᒥᐅᑦ ᐅᖃᐅᓯᑐᖃᖏᑦ. культурно-образовательного характера. И здесь стоит ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓗᖅᑯᓯᖅᑎᒍᑦ ᐱᓂᐊᕐᓂᖃᖅᑎᓯᓂᕐᓂᒃ. ᒫᓂ ᐅᖃᕆᐊᓪᓚᕈᒪᔪᖓ ᑖᒃᑯᐊ ᓴᖅᑭᑕᐅᓯᒪᓂᖏᑦ, ᓴᖅᑭᑕᐅᓯᒪᔪᖃᕐᒪᑦ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᓂᒃ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᖓ. ᑖᓐᓇ Radunovich Natalia, ᐊᑐᐊᒐᓕᐅᖅᑎ, ᐳᖅᑐᓂᖅᓴᕆᐊᓪᓚᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᒻᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᔨᐅᒻᒥᓱᓂ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ Lyubov Aksaktikov ᐊᑐᐊᒐᓕᐊᕆᓯᒪᒻᒥᔭᖓ ᑲᑎᖅᓱᐃᓱᓂ ᑖᓂᓯᕈᓯᕐᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᙱᕈᓯᕐᓂᒃ Nina Akuken ᐊᒻᒪᓗ Margarita Glukhikh. ᑖᓐᓇ ᐊᑐᐊᒐᖅ ᐊᑕᐅᑦᓯᑰᕐᒥᒃ ᑖᓂᓯᕈᓯᕐᓂᒃ ᐃᙱᕈᓯᕐᓂᓗ ᑲᑎᖅᓱᐃᑎᑦᓯᒍᑎᐅᓯᒪᔪᖅ ᐊᑐᐊᒐᙳᓂᐊᖅᑐᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓂᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᒍᑎᓂᒃ ᐊᑐᐊᒐᕐᓂᒃ ᓴᖅᑭᑕᐅᓯᒪᔪᖅ L. I. Ainana-ᒧᑦ. Галина Васильевна Повольских, Олеся Яковлева. ABC ᐊᑐᐊᒐᓕᐊᖑᓯᒪᔪᖅ. ᒫᓂ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᒋᐊᓪᓚᕈᒪᒻᒥᔪᖓ ᑕᕐᕋᓕᔮᖑᓕᐊᖑᓯᒪᔪᒥᒃ ᑐᙵᕕᖃᖅᓱᓂ ᐊᑐᐊᒐᖅ ᐃᒪᖅᐱᒨᓕᖓᔪᖅ. ᑖᓐᓇ ᓄᐃᑕᐅᓚᐅᔪᖅ ᑲᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓄᑦ 2021-ᖑᑎᓪᓗᒍ, ᐊᒻᒪᓗ ᓯᑕᒪᐅᒍᑎᖓ ᑭᖑᓪᓕᐹᐅᓕᖅᓱᓂᓗ ᑕᑯᔭᐅᖁᔭᕋ ᐃᓕᑦᓯᓄᑦ Russia-ᒥᐅᓕᒫᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᐅᖃᐅᓯᖏᓐᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᓕᒃ 2019-ᒥ, 2019 ᐊᕐᕌᒍᖓᓂ ᑕᒪᓐᓇ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᕈᓐᓇᓂᖅᐹᐅᓚᐅᔪᖅ, ᐃᓚᐅᕕᖃᓚᐅᔪᒻᒥᔪᒍᑦ folk art, folklore ᐱᓂᐊᕐᓂᖏᓐᓄᑦ ᐃᓚᐅᕕᖃᓚᐅᔪᒻᒥᔪᒍᑦ, ᐱᐊᕋᐃᓪᓗ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᙳᑎᑦᓯᓂᕐᒥ ᐊᑭᒪᔫᑎᑎᓪᓗᒋᑦ ᐃᓚᐅᑎᑦᓯᓚᐅᔪᒻᒥᔪᒍᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓚᐅᕕᖃᖅᓱᑕ Novishla ᓄᓇᓕᐊᕈᖓᓂ March 2019-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᐱᐅᓂᖅᐸᐅᖃᑦᑕᓚᐅᔪᖅ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᓂᖅᐸᐅᓱᓂ Gambell ᓄᓇᖓᓂ ᐊᑑᑎᑎᑕᐅᑦᓱᓂ Alaska-ᒥ. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᖄᓚᐅᑎᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᓂᖃᓚᐅᔪᒻᒥᔪᒍᑦ Eileen Maskis-ᒥ, ᐊᒻᒪᓗ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᓯᔨᖓᓂᒃ. ᑐᑭᒧᐊᕆᔨᐅᓲᖅ ICC-ᒃᑯᑦ ᐅᕕᒐᖅᑐᓂᒃ ᑲᑎᒪᓂᖃᖅᑎᓯᓂᖏᓐᓄᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᓄᖑᐃᓐᓇᑎᑦᓯᑕᐃᓕᓂᒃᑯᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᓂᕐᓅᓕᖓᔪᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔫᓂᕐᒧᑦ ᑲᑎᒪᓂᖃᖅᑎᓯᖃᑦᑕᓚᐅᔪᒻᒥᔪᒍᑦ. ᐃᓄᐃᓪᓗ ᐊᔾᔨᒋᑎᑕᐅᑦᓯᐊᓗᑎᒃ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓄᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᓕᖏᓐᓂ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᖃᐅᔨᒪᐅᓯᖏᓐᓂ. ᑖᓐᓇ ᐱᓂᐊᕐᓂᖅ ᐊᑑᑎᑎᑕᐅᓚᐅᔪᖅ North Slope ᐊᒻᒪᓗ Russia-ᒥᐅᑦ ᓄᓇᖏᓐᓄᑦ. Оглядываясь назад на прошедшие 4 года, мы убеждаемся в ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᓯᑕᒪᓈᔪᓂ ᑕᑯᒋᐊᕈᑦᑕ ᓇᓗᖁᑎᙱᑦᑐᒍᑦ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᑎᓐᓂᒃ, ᐃᓚᐅᕕᖃᕆᐊᖃᕐᓂᑎᓐᓄᑦ ᐱᓂᐊᕐᓂᐅᔪᓕᒫᓄᑦ ᓄᓇᓕᓐᓂ, ᓄᓇᑦᑎᓂ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑎᒍᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓂᐊᕐᓃᑦ ᐊᑑᑎᑎᑕᐅᓲᑦ ᑎᒥᐅᔪᖁᑎᕗᓐᓄᑦ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᕆᐊᓖᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᒍᒪᑦᓱᑕ ᓇᐅᓕᒫᑦᓯᐊᓂᒃ ᐃᓚᐅᕕᖃᓲᓂᒃ. ᑖᓐᓇ 14-ᖑᒍᑎᒋᓕᖅᑕᖓ ICC-ᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᖓ. ᓇᐅᓕᒫᑦᓯᐊᑦ ᑲᑎᒪᒋᐊᖅᑐᓯᒪᔪᑦ. В лице Алексея Шухарева и Елены Тевлянкау. Chukotka District-ᖓᓂ ᐊᒻᒪᓗ Alexei Shokher, Elena Devlenko, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᓕᕆᕕᖓ ᑭᒡᒐᑐᖅᑕᐅᔪᑦ Natalia Kumyumut, ᐊᒻᒪᓗ ᑲᒪᔨᒻᒪᕆᖓ JSC Viktor Tikti, Chukotka government-ᖓ ᐊᒻᒪᓗ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᓂ ᑎᒥᐅᔪᖅ ᐊᒻᒪᓗ ᖄᖏᕐᓂᑯᓕᐅᖅᑎ ᑐᔪᕐᒥᐅᑎᑦᓯᔪᖅ ᐊᒻᒪᓗ Nikolai ᐃᑲᔪᖅᑎ ᖃᕆᑕᐅᔭᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᓴᐳᒻᒥᔨᐅᓂᕐᒧᑦ ᐊᒻᒪᓗ Nikita ᓴᓂᓪᓕᒐ. ᓯᕗᓂᕐᒥ ᐱᕙᓪᓕᐊᓂᖃᕈᒪᓚᖓᕗᒍᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓚᓐᓈᕇᓐᓂᕗᑦ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᕈᓐᓇᓚᖓᑦᓱᓂ ᐱᕈᖅᐸᓪᓕᐊᓚᖓᑦᓱᓂᓗ. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᓈᓚᕋᑖᕋᑦᓯ. Спасибо. Thank you, Luba, for Спасибо, Luba. ᓇᑯᕐᒦᒃ Chukotka-ᒥᐅᑦ ᑐᓴᕐᑎᓯᒍᑎᖓᓂᒃ ᐅᖄᕋᑦᓯ. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᑕᑯᒋᐊᒥᒃ ᐃᓘᓐᓇᓯᓐᓂᒃ. Now I would like to, we'll be hearing from our Vice Chair, Jimmy Stotts. ᑐᓴᕐᕕᖃᓚᖓᓕᖅᑐᒍᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᑉ ᑐᖓᓕᖓ Jimmy Stotts, Alaska-ᒥᐅᑦ ᑐᓴᕐᑎᓯᒍᑎᖓᓂᒃ ᑐᓴᕐᑎᓯᒍᑎᖃᓚᖓᓯᔪᖅ. Quyanaq, Vera. Quyanaq, ᓇᑯᕐᒦᒃ Vera. Atiġa Jimmy Stotts, Iñupiaqsiñiġa Nuyaaġiq. My name is, ᐊᑎᕋ Jimmy Stotts. And I'm from Utqiaġvik. Welcome. It's great that we are meeting. My name is Jimmy Stotts. My Jimmy Stotts-ᖑᕗᖓ. ᐃᓄᐱᐊᖅᑎᑐᑦ ᐊᑎᕋ ᓄᔮᕆᖅ, Utqiaġvik-ᒥᐅᑦᓴᔭᐅᔪᖓ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᐅᔫᕗᖅ ᑲᑎᓚᖓᒐᑦᑕ. ᐅᖄᒍᑏᑦ ICC Alaska-ᐅᑉ ᐱᓇᓱᐊᖃᑦᑕᑕᖏᓐᓂᒃ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᓯᑕᒪᓈᔪᓂ. I decided not to do that. ᐅᖄᒍᒪᓚᐅᖅᓱᖓ, ᐅᖃᕈᒪᓚᐅᕋᓗᐊᖅᑐᖓ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓅᓯᕆᓕᖅᑕᕗᑦ ᐊᔾᔨᐅᙱᑐᓪᓚᕆᐅᓕᕐᒪᑦ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᓪᓗ ᐊᔾᔨᐅᙱᑑᑦᓱᓂ ᐊᑑᑎᔭᐅᓂᖓ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖓᔪᖅᑳᑉ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖏᑦ, ᐊᓯᖏᓪᓗ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖏᑦ ᑐᑭᓯᓇᖅᑎᓯᒍᑎᐅᖃᑦᑕᑐᐃᑦ ICC-ᒃᑯᑦ ᓱᓇᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑦᑕᒪᖔᑕ ᐃᓚᒋᔭᐅᑎᓪᓗᒍ Alaska. ᓯᕗᓪᓕᒥ ᐅᖃᕈᒪᕗᖓ Alaska-ᒥ ᓄᓇᖃᕐᕕᐅᔪᑦ ᓯᑕᒪᐅᑦᓱᑎᒃ ᐅᓪᓗᒥ ᖃᓄᐃᙱᑐᑦ. ᑕᐃᒫᑦᓴᐃᓇᖅ ᓇᐅᓕᒫᑦᓯᐊᑎᑐᑦ ᓱᕐᕋᑕᐅᒪᖃᑦᑕᑐᑦ ᐃᓚᖓᓂ ᐱᐅᙱᑐᒃᑯᑦ, ᐃᓚᖓᓂᓪᓗ ᐱᐅᔪᒃᑯᑦ. ᐱᓗᐊᖅᑐᒥ ᐱᒍᔾᔨᐅᑎᓂᒃ ᐊᑑᑎᑎᑦᓯᖃᑦᑕᑐᐃᑦ ᐱᒍᔾᔨᐅᑎᒥᓂᒃ ᐱᒍᔾᔨᒍᑎᖃᖃᑦᑕᑐᑦ ᐃᓄᖁᑎᒥᓄᑦ ᐊᓯᖏᓪᓗ ᑕᒡᒐᓂ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᒻᒥ ᐅᖄᒍᑎᐅᔪᑦᓴᐃᑦ ᐅᖄᒍᑎᐅᒋᐊᓖᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᔪᐃᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᐅᖃᑦᑕᓚᖓᒻᒥᓱᑎᒃ. ᖃᓄᐃᑦᑐᑰᕐᓂᑎᓐᓂ ᖃᐅᔨᒪᒐᑦᑕ ᐃᓄᖁᑎᕗᑦ ᐊᓐᓇᐅᒪᒐᓱᐊᖅᑎᐅᒪᑕ. ᐅᓪᓗᒥ ᓄᐃᑦᓯᒍᒪᕗᖓ ᐃᓄᖁᑎᕗᑦ ᖃᓄᐃᑦᑐᑰᓕᕐᓂᖏᓐᓂᒃ, ᖃᑦᑕᓚᐅᕐᓂᖏᓐᓂᓗ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᓯᑕᒪᑦ ᓈᔪᓂ. ᓲᕐᓗ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᓕᒫᓄᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓄᑦ ᐊᑑᑎᔭᐅᔪᖅ. ᑕᐃᒪᙵᓕᒫᓗ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓱᓂ ᐃᓅᓯᕗᑦ, ᓯᕗᓂᕗᓪᓗ ᖃᓄᐃᑦᑑᓂᐊᕐᒪᖔᑦ ᓇᓗᓇᖅᓱᓂ, ᐅᓪᓗᒥᐅᔪᖅ ᐊᑑᑎᓕᖅᑐᓄᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᓕᒫᒥ ᓱᕐᕋᑕᐅᒪᖃᑦᑕᑐᒍᑦ, ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᓕᒫᑎᒍᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᓕᕋᑦᑕ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᓕᒫᑦᓯᐊᓄᑦ. ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᓴᐳᒻᒥᒍᑎᖃᕆᐊᖃᓚᖓᔪᒍᑦ ᑕᐃᒫᓪᓗᑐᖅ. ᐊᐳᑎ ᓯᑯᓗ ᐊᐅᑉᐸᓕᐊᓕᖅᑐᖅ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓯᒪᓕᕐᓂᖓ ᐅᓪᓗᒥ ᐊᑑᑎᓪᓚᕆᓕᖅᑎᓗᒍ ᖃᐅᔨᒪᓕᖅᑐᒍᑦ. ᐃᓱᒪᑦᓴᓯᐅᕈᑎᖃᕆᐊᖃᓕᖅᓱᑕᓗ ᖃᓄᖅ ᓯᓚᕗᑦ ᐅᑎᖅᑎᒐᔭᕐᒪᖔᑦᑎᒍ ᐱᐅᓯᑐᖃᕆᖃᑦᑕᓯᒪᔭᕐᒥᓄᑦ, ᖃᐅᔨᓴᕐᓃᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐅᖄᒍᑎᖃᑐᐃᓐᓇᓃᑦ ᐃᓱᓕᒋᐊᖃᓕᖅᑯᖅ, ᐊᐅᓚᔾᔭᕆᐊᖃᓕᖅᑯᒍᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐋᖅᑭᓯᒪᐅᑎᑦᓴᐅᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᕙᓪᓕᐊᓕᖅᓱᑕ ᐱᕕᑭᑦᓴᓕᖅᑯᒍᑦ. ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᓯᑕᒪᑦ ᓈᔪᓂ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᖓᓂ ᐅᑦᕿᐊᕐᕕᒥ ᐅᖄᒍᑎᖃᖅᑎᓗᖓ ᖃᓄᐃᑦᑐᑰᕐᓂᖓ United States-ᓂ America-ᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ ᐱᐅᙱᑐᓕᕇᓚᐅᖅᓯᒪᔪᕐᓕ ᑭᓯᐊᓂᓗ ᐅᓪᓗᒥ ᐱᐅᓯᕙᓪᓕᐊᕋᑕᙱᑐᖅ. ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᓯᑕᒪᑦ ᓈᔪᓂ ᓲᕐᓗ ᐅᓇᑕᖃᑎᒌᓚᐅᖅᑐᐃᑦ America-ᒥᐅᑦ. ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᓯᑕᒪᑦ ᓈᔪᓂ Trump ᐊᖓᔪᖅᑳᖑᑎᓪᓗᒍ ᐃᓱᓕᕙᓪᓕᐊᓕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ, ICC ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᔭᖏᑦ ᐊᕐᕌᒍᓄᑦ ᐊᒥᓱᕐᔪᐊᓄᑦ ᓴᓂᕐᕙᑕᐅᑐᐃᓐᓇᖃᑦᑕᓕᓚᐅᖅᑐᑦ. ᓴᓂᕐᕙᑕᐅᑐᐃᓐᓇᖃᑦᑕᓕᓚᐅᖅᑐᑦ ᐊᔪᐃᓐᓇᕈᑎᒋᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑕᕗᓪᓗ ᐊᔾᔨᒌᑦᑎᑕᐅᓂᒃᑯᑦ ᒪᑭᑉᐸᓕᐊᒐᓱᐊᕆᐊᖃᕐᓂᕗᑦ ᐃᓄᖁᑎᕗᑦᑕᓗ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑕᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᑲᕙᒪᒃᑯᑦ ᐅᖃᐅᓯᕐᒥᒃ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓕᕐᓂᖓ ᓚᔪᒥᒃ ᐊᑐᖁᔭᖃᑦᑕᓚᐅᔪᒐᑎᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᒪᔨᒻᒪᕆᖏᓐᓄᑦ ᐃᓄᐃᓪᓗ ᖃᐅᔨᒪᐅᓯᑐᖃᖏᑦ ᓱᑯᐃᔭᐃᒍᑎᖏᓪᓗ ᑕᐅᖅᓯᔭᐅᑦᓱᑎᒃ ᓲᕐᓗ ᓴᓪᓗᓂᕐᓄᑦ. ᐊᓯᖏᑎᒍᓪᓗ ᐊᑦᓲᕐᓇᑐᓂᒃ ᐊᑑᑎᑎᑕᐅᓯᒪᔪᒍᑦ, ᓂᕿᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖅ ᓱᕐᕋᑕᐅᓯᒪᔪᖅ, ᐃᓱᒪᐅᑉ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖓ ᓱᕐᕋᑕᐅᓯᒪᔪᖅ. ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓪᓗᔪᐊᖃᙱᓗᐊᕐᓂᕗᑦ ᓄᓇᓕᑦᑎᓂ ᓱᕐᕋᑕᐅᓯᒪᔪᖅ ᐊᒻᒪᓗ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᐊᐅᓚᒍᒪᓂᕗᑦ ᐃᓅᓗᑕ ᓱᕐᕋᑕᐅᓚᐅᔪᒻᒥᔪᑦ ᓈᒻᒪᙱᑐᒃᑯᑦ Trump ᐊᖓᔪᖅᑳᖑᑎᓪᓗᒍ. ᖃᒻᒥᑯᑦ America-ᒥᐅᑦ ᓴᓗᒪᐃᑦᑐᒥᒃ ᓂᕈᐊᕐᓂᖃᓚᐅᔪᐃᑦ ᐊᒻᒪᓗ America-ᐅᑉ ᐅᖃᕐᕕᒪᕆᖓ ᐃᑖᖅᑖᓘᑦᓱᓂ America-ᒥᐅᑦ ᓂᕈᐊᕐᓂᕆᓚᐅᔭᖓ ᐱᐅᙱᑐᓪᓚᕆᐊᓘᓚᐅᔪᖅ ᓲᕐᓗ America-ᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᐅᓇᑕᐅᑎᖃᑎᒌᓚᖓᓕᖅᓱᑎᒃ. ᑕᒫᓂ America-ᒥ ᓂᕈᐊᕐᓂᐅᓛᖅᑐᖅ ᖃᓂᓪᓕᕙᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᓕᕇᕐᒥᔪᖅ. ᑕᒪᓐᓇᓗ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᙱᑕᕗᑦ, ᐃᓚ ᓄᓇᖅᑲᑎᒌᙱᑕᕗᑦ, ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᐊᓯᖏᑦ ᑕᒪᐅᖓ ᑎᑭᑉᐸᑐᐃᑦ ᑮᓇᐅᔭᓕᐅᕆᐊᖅᑐᓱᑎᒃ. ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᒪᓕᒐᓕᐅᕐᓂᑯᑦ ᓇᐅᓕᒫᓪᓗ ᐊᓂᖅᑎᕆᔪᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦ ᓱᕐᕋᑕᐅᖃᑦᑕᑐᐃᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑭᓇᐅᓂᕐᒧᑦ ᓇᕐᕈᖃᑎᒌᓐᓃᑦ ᐅᓄᖅᓯᕙᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᓱᑎᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᙵᕕᒋᑦᓱᒋᑦ ᐱᔭᕆᐊᑐᔪᖅ ᐊᑦᓲᕐᓇᑐᖅ ᑲᐃᓪᓚᑐᐃᒍᑎᖃᓂᕋᓱᒍᑦᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᒍᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᐃᓄᓐᓄᓗ ᐱᔭᐅᒋᐊᓕᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖁᔭᓕᕆᑎᒍᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓯᒪᔪᐃᑦ ᐱᔾᔪᑎᒋᑦᓱᒋᑦ ᐱᒐᓱᐊᖅᑕᕗᑦ ᐊᔪᕐᓇᒐᓛᑐᐃᓐᓇᖃᑦᑕᓚᖓᕙᓗᑦᑐᖅ ᐱᓗᐊᖅᑐᒥᓪᓗ COVID-19 ᐊᑑᑎᓚᐅᔪᑎᓪᓗᒍ, ᑖᓐᓇᓗ COVID-19 ᐃᖅᐸᓯᒪᓂᖓ ᓱᕐᕋᐃᓯᒪᒻᒪᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᓕᒫᑦᓯᐊᑦ ᐊᐅᓚᓂᖏᓐᓂᒃ, ᐆᑦᑑᑎᑦᓴᓯᐊᖅ ᑖᓐᓇ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᕗᑦ ᐅᓪᓗᒥ ᐊᑑᑎᔪᖅ. ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᒍᓯᕗᑦ ᐊᓯᔾᔨᑕᐅᓯᒪᑦᓱᓂ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᕗᓪᓗ ᐊᑑᑎᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓱᓂ ᖃᕆᑕᐅᔭᑎᒍᑦ ᐱᑐᑦᓯᒪᐅᑎᒃᑯᑦ, ᐊᕐᕕᑕᕈᓐᓇᓚᐅᙱᑐᒍᑦ, ᐊᐅᓚᒍᓐᓇᓚᐅᙱᑐᒍᑦ ᓄᓇᓖᑦ ᐊᓯᖏᓐᓄᑦ, ᑕᒪᓐᓇᓗ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᒋᖃᑦᑕᓕᖅᑕᕗᑦ COVID-19 ᐱᔾᔪᑎᐅᑎᓪᓗᒍ, ᑲᔪᓯᐅᒐᓚᖓᕙᓗᑦᑐᖅ ᐊᑯᓂᐅᓗᐊᕈᓇᙱᑑᒐᓗᐊᖅ ᐊᒻᒪᓗ ᕿᓚᓈᖅᑐᖓ ᓵᙵᐅᑎᓂᕐᒥᒃ ᑲᑎᒪᓂᕐᒥᒃ ᐊᑑᑎᓛᕈᒪᓂᕐᒥᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ICC ᐅᖃᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒥᒪᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᖑᖃᑎᒌᓕᒫᑦ ᐃᓪᓗᔪᐊᖃᙱᓗᐊᕐᓂᒥᒃ ᖃᓄᖅᑑᕈᑎᖃᕆᐊᓖᑦ, ᐃᓅᒐᓱᐊᕐᓂᐅᓗ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖓ ᐱᑦᔪᑎᐅᑎᓪᓗᒍ ᐊᒻᒪᓗ ICC-ᒃᑯᑦ ᑲᑎᙵᔨᖏᑦ ᐊᓯᐊᒎᖅᑐᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᖃᑦᑕᓕᓚᐅᔪᒻᒥᔪᑦ ᑭᓯᐊᓂᓗ ᑎᒥᐅᔪᐃᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓪᓗᔪᐊᖃᙱᓗᐊᕐᓂᖅ ᑭᙴᒪᓇᖏᓐᓇᑐᖅ, ᐃᓪᓗᔪᐊᑦ ᑭᙴᒪᓇᖅᑐᐃᑦ ᓱᓕ ᐅᓪᓗᒥ ICC Alaska-ᒧᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᖏᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑭᙴᒪᓇᖅᑰᑐᖅ ᐊᓯᐊᒎᖅᑐᓂᒃ ᓲᕐᓗ ᐃᑦᓯᕕᐅᑉ ᓯᓚᑖᒍᑦ ᐃᓱᒪᒐᓱᐊᕐᓂᐅᔪᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐅᔭᕋᑦᓴᔭᐃᑦ ᐊᒥᒐᖅᓯᕙᓪᓕᐊᓂᖏᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓂᕿᖃᑦᓯᐊᓃᑦ ᓱᕐᕋᑕᐅᓯᒪᒻᒥᔪᐃᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᖏᕐᕋᔪᓕᕆᔩᑦ, ᐅᓯᔩᑦ ᓱᕐᕋᑕᐅᖃᑦᑕᑐᑦ ᓱᓇᓕᒫᓪᓗ ᓂᐅᕕᐊᑦᓴᐃᑦ ᐊᑭᖏᑦ ᐅᓄᖅᓯᓯᒪᔪᑦ ᐅᓪᓗᒥᓪᓗ ᐃᓚᖏᓪᓗ ᐃᓗᓯᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᐱᓇᓱᐊᖅᑏᑦ ᐅᖃᖃᑦᑕᒪᑕ COVID-ᒎᖅ ᐊᓯᐅᓚᐅᖅᓯᒪᓛᙱᑐᖅ ᑭᓯᐊᓂᓗ Alaska-ᒥᐅᑦ ᓯᕗᓪᓕᐅᔭᐅᖁᓯᒪᔭᖏᑦ ᐊᕐᕌᓂᑦᓵᒐᓚᑐᐃᓐᓇᐅᓕᖅᑐᖅ Russia-ᒥᐅᑦ ᐅᓇᑕᖅᑐᐊᓘᓕᓚᐅᔪᐃᑦ Ukraine-ᒥᐅᓂᒃ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᑦ ᑲᑎᙵᔨᖏᑦ, ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᓕᕆᓂᕐᒨᓕᖓᔪᓂᒃ, ᑖᓐᓇᓗ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᙵᔨᐅᕕᖓ, ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓂᕆᖃᑦᑕᓚᐅᔪᔭᕗᓐᓂᒃ ᓱᕐᕋᑕᐅᓯᒪᓂᖓ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᕈᓐᓇᓛᕈᓇᖅᑐᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᔪᐃᓐᓇᕈᑎᖃᖅᓯᒪᒻᒪᑕ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᑎᒥᐅᔪᒥᒃ ᓄᐃᑦᓯᖃᑎᒌᑦᓱᑎᒃ. ᐃᓱᒪᒋᑦᓱᒍᓗ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᐅᖄᒍᑎᖃᕐᓂᖅ ᐱᔭᕆᐊᑐᔪᖅ, ᓵᙵᐅᑎᖏᓗᑕ ᐅᖄᒍᑎᖃᕐᓂᐊᖏᑦᑐᐊᕈᑦᑕ ᐊᒻᒪᓗ Russia-ᒥᐅᑦ ᖃᓄᐃᓘᕐᓂᖏᑦ, ᖃᓄᖅ. ᑖᒃᑯᐊᓗ America-ᒥ ᑲᕙᒪᐅᑉ ᐃᖏᕐᕋᓯᐊᙱᓂᖓ COVID-19 ᐊᒻᒪᓗ ᐅᓇᑕᕐᓂᐅᔪᖅ Ukraine-ᒥ ᐱᑦᔪᑎᒋᑦᓱᒋᑦ ICC Alaska ᓂᕆᐅᓐᓂᖃᕈᒪᓚᐅᔫᒐᓗᐊᖅ 2020 ᓂᕈᐊᕐᓂᐅᓚᐅᔫᑉ ᑭᖑᓂᖓᒍᑦ ᐱᓗᐊᖅᑐᒥ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑎᒍᑦ ᖃᓄᐃᓘᕈᓐᓇᕿᑖ ᐅᑎᕆᐊᕐᕕᖃᕈᒪᒍᑦᑕ ᐱᐅᓯᐅᖃᑦᑕᓚᐅᔪᓄᑦ? ᓄᓪᓚᖓᓕᖅᐸᑕ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᑎᕆᐊᕋᔭᖅᑭᑕ ᐱᐅᓯᐅᖃᑦᑕᓚᐅᔪᓄᑦ? ᐊᒻᒪᓗ ᐅᖄᒍᑎᖃᕆᐊᖃᕐᓂᕗᓪᓗ ICC ᑎᓕᔭᐅᒪᒍᑎᒋᓂᐊᖅᑕᖏᓐᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᕐᕌᒎᓛᖅᑐᒥ ᐅᐱᕐᖔᒃᑯᑦ ᐃᓗᓕᔅᓴᓂ ᐅᖄᒍᑎᒋᒋᐊᖃᓛᕐᒥᔭᕗᑦ. ᒫᓐᓇᐅᓕᖅᑳ ICC ᓱᓇᓂᒃ ᐱᑦᔪᑎᖃᖅᓱᓂ ᓄᐃᑕᐅᓯᒪᓂᖓᓂᒃ ᐃᓱᒪᑦᓴᓯᐅᕈᑎᖃᓕᕐᒥᒍᑦᑕ. ᐅᕆᐊᖃᓕᖅᑭᑖ? ᕆᐊᖃᖅᑐᔫᔮᓕᖅᑐᖅ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Thank you, Jimmy. ᓇᑯᕐᒦᒃ, Jimmy, Alaska-ᐅᑉ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖏᓐᓂᒃ ᐅᖄᕋᑖᕋᕕᑦ. ᑕᐃᒪᓕ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᒃ ᐅᑎᖅᑎᒍᒪᓕᕐᒥᔭᕋ, ᐋᒍᒪᓕᕐᒥᔭᕋ Natan Obed-ᒧᑦ, ᑲᓇᑕᐅᑉ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖏᓐᓂᒃ ᐅᖄᓚᖓᒻᒪᑦ. Natan. Thank you, Vera. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖏᓐᓂᒃ ᐅᖄᒍᓐᓇᑎᑕᐅᓯᒐᒪ. ᑕᒫᓃᖃᑕᐅᒋᐊᒥᒃ ᐊᓕᐊᓇᖅᑐᖅ, ᑐᙵᓱᑎᑕᐅᕕᙵᖃᑦᑕᓱᑕᓗ ᑰᑦᔪᐊᒥ ᓄᓇᕕᒻᒥ. ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᖓ ICC-ᒃᑯᑦ 2002-ᒥ ᓇᔪᓚᐅᖅᓯᒪᔭᖓᓂ. ᑕᒫᓃᖃᑕᐅᒋᐊᒥᒃ ᐃᓘᓐᓇᓯᓐᓄᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃᑯᑦ ᐊᑯᑭᑦᑐᓂ, ᑲᓛᓪᓕᑦ ᓄᓈᓐᓂ, Chukotka-ᒥᓪᓗ, Alaska-ᒥᓪᓗ ᑲᑎᒪᖃᑎᖃᕆᐊᒥᒃ ᐊᓕᐊᓇᖅᑐᖅ. ᕿᓚᓈᖅᑯᖓ ᐊᑕᐅᓯᕐᒦᖃᑎᒌᓐᓂᕆᓛᖅᑕᕗᓐᓂᒃ ᑲᓛᓪᓕᑦ ᓄᓈᓐᓂ ᐊᕐᕌᓂ. ᑖᒃᑯᐊ 2018-ᓗ 2022-ᓗ ᐊᑯᓐᓂᖏᓐᓂ ᐊᑑᑎᔪᕕᓂᕐᓂᒃ ᐅᖄᓚᖓᔪᖓ. ᑕᐃᒪᙵᓗ 2018-ᒥᓂᑦ ICC Canada-ᒃᑯᓂ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᔪᕕᓂᕐᓂᒃ. COVID-19 ᖃᓂᒻᒪᓯᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓄᑦ ᑎᑭᒻᒪᑦ, ᐅᑯᐊᕕᙵᓚᐅᔪᕗᒍᑦ ᐃᓚᙱᐊᓚᐅᔪᒐᑦᑕ. ᐃᖅᑲᐃᑎᑕᐅᖃᑦᑕᓱᑕᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖏᓐᓂ ᖃᓂᒻᒪᓯᐅᖃᑦᑕᓯᒪᓐᓂᒥᔪᓂᒃ ᑭᖑᓂᕐᒥ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᙱᐊᕕᒋᖃᑦᑕᓯᒪᓪᓚᕆᒐᑦᑎᒋᑦ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᑲᕙᒪᒃᑯᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓚᐅᔪᕗᑦ. ᐱᑕᖃᖅᑎᓯᑦᓯᐊᕋᓱᑦᓱᑎᒃ ᐅᖑᒪᑦᓯᒍᑎᐅᒍᓐᓇᓚᖓᔪᓂᒃ ᖃᓂᒻᒪᓯᒻᒥᒃ ᑖᓐᓇ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓄᑦ ᑎᑭᑎᑦᑕᐃᓕᑦᓱᒍ. ᐃᑉᐱᒋᔭᖃᓚᐅᔪᑦᓱᑕᓗ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᖏᓐᓇᑎᑦᓯᒋᐊᖃᕐᓂᑎᓐᓂᒃ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐅᖑᒪᑦᓯᒍᑎᐅᖃᑦᑕᑐᓂᒃ ᖃᓂᒻᒪᓯᒃ 19-ᒥᒃ. ᑕᒡᒐ ᑖᓐᓇ ᐊᕐᕌᒍ ᐊᓂᒍᖅᑎᓗᒍ ᐊᑦᔨᒌᙱᑑᒍᑎᐅᓗᐊᖅᑐᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ ᑲᓇᑕᐅᓪᓗ ᐊᓯᓕᒫᖏᓐᓂ ᑲᓱᕈᖅᑎᒋᐊᕈᑎᑦᓴᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᒍᑦ. ᐱᐅᒃᑯᑎᒻᒪᕇᑦ ᐃᓪᓗᔪᐊᖃᕐᓂᑯᑦ ᐊᑦᔨᐅᖏᑦᑑᓂᕗᑦ ᐱᑕᖃᙱᓗᐊᕐᓂᓴᐅᓂᕗᑦ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᐊᓯᖏᓐᓂ ᓄᓇᓕᓐᓂ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐃᓚᖃᕐᒪᑕ ᐃᓪᓗᐃᓂᐊᕐᓂᓂᒃ ᐃᓘᓐᓇᖏᓐᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ ᓯᑕᒪᐃᓂ ᐊᕕᑦᑐᓯᒪᑦᓱᒋᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᒪᑦᓯᐊᖃᕈᑎᓂᒃ ᐃᓘᓐᓇᖏᓐᓂ. ᐊᒻᒪᑕᐅᖅ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃᑯᑦ ᐱᑐᒍᑎᓂᒃ ᓱᑲᑦᑐᓂᒃ ᐱᑕᖃᙱᓗᐊᖅᓱᑎᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᔭᕐᓃᑑᒍᑏᑦ ᐅᑭᐅᒐᓵᓗᓐᓂ ᐊᒥᓱᓂ ᐱᓇᐃᓗᑕᕆᓯᒪᓕᖅᑕᕗᑦ. ᑲᕙᒪᐃᓪᓗ ᐃᓚᖏᑦ, ᐊᓯᖏᑦ, ᐃᓚᖏᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᑕᖃᖅᑎᓯᒋᐊᑦᓯᐊᕈᑎᑦᓴᓂᒃ ᐊᖑᒻᒪᑎᑎᑦᓯᒋᐊᕈᑎᐅᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ ᑲᓇᑕᒥᐅᓄᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑦᑕᓂᐊᕐᓂᕋᖅᓯᒪᒻᒥᓱᑎᐅᒐᓗᐊᖅ. ᐊᕐᕌᓂ ICC-ᒃᑯᑦ ᖁᕕᐊᓱᒍᑎᖃᓚᐅᔪᒻᒪᑦ ᖃᐅᔨᒋᐊᕐᕕᐅᓂᐊᓕᕐᓂᒥᓂᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔫᓪᓗᑎᒃ ᑎᒥᐅᔫᓪᓗᑎᒃ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑦ ᐃᒪᖅᐱᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᑎᒥᐅᔪᖓᓄᑦ. ᑖᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᒻᒥᒃ ᐱᕚᓪᓕᐊᒍᑎᐅᓚᐅᔪᒻᒪᑦ ᓱᕐᕋᐃᒍᑎᐅᓲᓂᒃ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᐊᐅᓚᔪᓄᑦ ᐃᓚᐅᕕᒋᓂᐊᓕᕋᑦᑎᒍ. 2018-ᒥᓂᑦ ᒪᕐᕉᓗᐊᙳᐊᖅ ᐱᒻᒪᕇᑦ ᑲᕙᒪᒃᑯᑦ ᒪᓕᒐᓕᐊᖏᓐᓂ ᓄᐃᑕᐅᓚᐅᔪᕗᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓂᒃ ᓴᐳᒻᒥᒍᑎᐅᓂᐊᖅᓱᑎᒃ. ᐅᓄᖅᑐᐃᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᕿᑐᕐᖓᖏᑦ ᐃᓅᓱᑦᑐᐃᓗ ᑎᒍᔭᐅᓲᖑᒻᒪᑕ ᑎᒥᐅᔪᓄᑦ ᑲᕙᒪᐅᑉ ᐱᓇᓱᐊᕐᕕᖏᓐᓄᑦ, ᐊᑯᓂᓗᐊᓗ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᙱᑦᑐᓂ ᐃᓚᒌᓐᓃᑎᑕᐅᓲᖑᑦᓱᑎᒃ, ᐃᓅᓯᖏᓐᓂᒃ ᓱᕐᕋᐃᑦᓱᑎᒃ ᐅᖃᐅᓯᖏᓐᓂᒃ ᐃᓗᖅᑯᓯᖏᓐᓂᓗ. 2019-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᐅᓚᐅᔪᕗᑦ ᑲᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓄᑦ, ᑲᓇᑕᐅᑉ ᑲᕙᒪᖓᓄᑦ, ᐊᓯᖏᓐᓄᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓄᑦ ᐋᖅᑭᓱᐃᖃᑎᒌᑦᓱᑎᒃ ᐱᐊᕋᐃᑦ ᑲᒪᒋᔭᐅᒍᓯᒋᓂᐊᖅᑕᖏᑦᑕ ᒪᓕᒐᑦᓴᖓᓂᒃ. ᑖᓐᓇ ᐱᖁᔭᖅ ᐱᔾᔪᑎᖃᖅᓱᓂ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓂᒃ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᓂᒃ ᐊᓪᓚᖓᔪᓂᓪᓗ ᐱᐊᕋᖏᓐᓂᒃ, ᐃᓅᓱᑦᑐᖏᓐᓂᒃ ᐃᓚᒌᓂᓪᓗ. ᑖᓐᓇ ᐱᖁᔭᖅ ᐊᖏᔪᑲᓪᓚᒥᒃ ᓄᐃᑦᓯᓚᐅᔪᒻᒪᑦ ᐋᖅᑭᓱᐃᒍᑎᐅᓂᐊᖅᑐᒥᒃ ᑲᓇᑕᒥ ᒪᓕᒐᐅᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᑲᒪᑦᓯᐊᕈᑎᐅᓂᐊᖅᑐᓂᓪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᕿᑐᕐᖓᖏᓐᓂᒃ ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᑎᐅᓗᑎᓪᓗ ᐱᐊᕋᓕᕆᒍᑎᓂᒃ ᐱᒍᔾᔨᐅᑎᓂᒃ. Inuvialuit Regional Corporation-ᑯᑦ ᓯᕗᓪᓕᐹᒥᒃ ᐱᐊᕋᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᒪᓕᒐᕐᒥᒃ ᐊᓂᒍᖅᑎᓯᓚᐅᔪᕗᑦ, ᐊᖏᖅᑕᐅᑎᑦᓯᓱᑎᒃ, ᓯᕗᓪᓕᐹᐅᓯᑦᓱᑎᒃ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᓱᑎᒃ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᑖᖅᓯᒪᔪᑦ ᑕᐃᒪᐃᓘᖅᑐᓂ. ᐊᕐᕌᓂ ᑲᕙᒪᖓ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᐊᖏᓚᐅᔪᒻᒪᑦ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑦ ᐅᖃᒻᒪᕆᒍᑎᖓᓂᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦᑕ ᒪᓕᒐᖓᓂᒃ, ᐱᖁᔭᖓᓂᒃ. ᓯᕗᓪᓕᐹᐅᑦᓱᑎᒃ ᑲᓇᑕ, ᐃᓛ ᑲᕙᒪᐅᑦᓱᑎᒃ, ᐋᖅᑭᓱᐃᑦᓱᑎᒃ ᑐᙵᕕᐅᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᒪᓕᒐᓕᐅᕈᑎᐅᓂᐊᖅᑐᓂᒃ. ICC ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓗᐊᖅᑐᖅ ICC ᐊᖓᔪᖅᑳᖓ Dalee Sambo ᐃᓚᐅᕕᖃᓪᓚᕆᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᖅ ᑖᑦᓱᒪ ᐅᖃᒻᒪᕆᒍᑎᖓᑕ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑦ ᐋᖅᑭᓱᖅᑕᐅᓂᖓᓄᑦ ᐊᕐᕌᒍᓂ 25-ᓂ ᖄᖏᖅᑐᓂ. ᑖᓐᓇ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑦ ᐅᖃᒻᒪᕆᒍᑎᖓ ᐱᑕᖃᙱᓗᐊᖅᑐᕕᓂᕐᓂᒃ ᐱᑕᑦᓯᑐᐃᒍᑎᐅᓯᒪᒻᒪᑦ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓂᒃ ᒪᓕᒐᖃᕈᑎᓂᒃ, ᑲᓇᑕᒥᓪᓗ ᐊᑐᓕᖅᑎᑕᐅᓂᖏᑦ ᑖᑦᓱᒪ ᐅᖃᒻᒪᕆᒍᑎᖓᑕ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᓚᖓᑦᓱᓂ ᑲᓱᕈᑎᑎᓯᒍᑎᐅᒋᐊᕐᓂᐊᓗᓂ ᒪᓕᒐᐃᑦ ᐱᑕᖃᙱᓗᐊᕐᓂᕆᓲᖏᓐᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓂᒃ ᓱᕐᕋᐃᔪᓂᒃ. ᐃᓄᐃᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᐅᓚᐅᔪᒻᒪᑕ Métis-ᑯᓄᑦ ᑲᕙᒪᒃᑯᓄᓪᓗ ᐋᖅᑭᓱᐃᖃᑎᐅᑦᓱᑎᒃ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᓂᐊᕆᐊᖃᖅᓯᒪᔪᓂᒃ ᓱᓕᓂᕐᒥᒃ ᒪᒥᐊᒍᑎᓂᓪᓗ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᓄᐃᓚᐅᔭᖏᓐᓂᒃ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᒪᓕᒐᐃᑦ ᐃᓚᖃᕈᓐᓇᓂᐊᕐᒪᑕ ᒪᓕᒐᐃᑦ ᐋᖅᑭᒋᐊᖅᑕᐅᓂᖏᓐᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗᑦᑕᐅᖅ ᓄᑖᑦ ᒪᓕᒐᐃᑦ ᓄᐃᑕᐅᓂᖏᓐᓂᒃ. ᐃᓕᖓᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ICC ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᓐᓄᑦ ᐱᓂᐊᕐᓂᓕᕆᓂᒃᑯᑦ ᐃᓕᖅᑯᓯᐅᓪᓗ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᓂᖏᓐᓄᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓈᓐᓂ ᐃᑉᐱᒋᔭᐅᒍᓐᓇᑐᑦ. ᑖᓐᓇ ᒪᓕᒐᖅ ᐱᕕᑦᓴᑖᕈᑎᐅᒻᒪᑦ ᐋᖅᑭᓱᐃᒍᑎᐅᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᑕᒪᒃᑯᓄᖓ ᐃᓕᖓᔪᓂᒃ. ᑲᖔᓕᕐᓇᐸᒻᒥᔫᒐᓗᐊᖅ ᐊᕐᕌᒍᑦ 45 ᐊᓂᒍᖅᑐᓂ ᑖᓐᓇ ICC ᓄᐃᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᑎᓪᓗᒍ ᐊᕕᑦᑕᐅᓯᒪᒍᑎᖃᓲᖑᒐᑦᑕ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᑦ America-ᐅᑉ ᓄᓇᖓᓂ Denmark-ᓗ ᑭᓪᓕᖃᕐᕕᖏᓐᓂ ᓄᓇᑦᑎᓂ. ᖃᐅᔨᒪᒐᑦᑕ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᓄᑦᑎᑐᓕᕆᔨᖏᑦ ᐋᖅᑭᒋᐊᕆᒍᒪᓯᒪᒻᒪᑕ ᐃᓄᓐᓂᒃ Alaska-ᒥᐅᓂᒃ ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓈᓐᓂᒥᐅᓂᓪᓗ ᑲᓇᑕᒧᑦ ᐃᑎᑐᐃᓐᓇᕆᐊᑭᓐᓂᓴᐅᒍᑎᑦᓴᖏᓐᓂᒃ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐊᖏᖅᑎᓯᒐᓱᐊᕈᑎᒋᒐᑦᑎᒋᑦ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᑲᕙᒪᖓᓂᒃ. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᓇ ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᒪᕆᒻᒥᒃ ᐱᕙᓪᓕᐊᓂᐅᓚᐅᕐᒥᔪᖅ Mary Kay, ITK-ᒃᑯᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᓯᒪᒻᒥᔭᖓ, ICC-ᒃᑯᓄᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᐅᓯᒪᒻᒥᓱᓂ, ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᔭᐅᑦᓱᓂ, ᑎᓕᔭᐅᓂᕆᓚᐅᔭᖓ ᑭᒡᒐᑐᖅᑎᐅᓂᐊᓕᖅᑎᓗᒍ ᐊᑕᓂᐊᓗᒻᒧᑦ ᑲᓇᑕᒥ, ᓯᕗᓪᓕᐹᖑᑦᓱᓂ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᖅ ᑎᓕᔭᐅᔪᖅ ᑖᑦᓱᒧᖓ ᐃᓂᒧᑦ. ᑖᓐᓇ ᑭᒡᒐᑐᖅᑎᒋᒻᒪᐅᒃ ᐊᑕᓂᐊᓘᑉ, ᐱᓇᓱᐊᖅᑎᒋᔭᐅᒻᒥᓱᓂᓗ ᑲᓇᑕᒧᑦ ᐊᓯᖏᓐᓄᓗ ᑭᒡᒐᑐᓲᖑᑦᓱᓂ ᐊᓯᖏᓐᓄᑦ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᓄᑦ. ᐅᐱᒋᒻᒪᕆᑦᓱᒍ ᖁᕕᐊᓱᒍᑎᒋᔭᕗᑦ ᑖᑦᓱᒪ ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᔭᖏᑦ Mary-ᐅᑉ ᐱᓇᓱᐊᖏᓐᓇᑕᖏᓪᓗ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᕈᔾᔨᓱᓂ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓂᓪᓗ ᑲᓇᑕᒥᐅᓕᒫᓂᓪᓗ ᖃᓄᐃᓘᖃᑎᒌᒍᑎᖏᓐᓂ. Mary-ᐅᑉ ᑎᓕᔭᐅᓂᖓ ᑲᓇᑕ ᐱᓇᓱᐊᖏᓐᓇᑎᓪᓗᒍ ᖃᓄᐃᓘᕈᑎᒋᒐᓱᐊᖅᑕᒥᓂᒃ ᒪᒥᐊᒍᑎᑦᓴᓄᑦ ᐊᑑᑎᓚᐅᔪᒻᒪᑦ. ᐊᕐᕌᓂᑐᐃᓐᓇᖅ ᑕᒡᒐ 215-ᓂᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᐅᓯᒪᔪᕕᓃᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐃᓗᕕᖏᓐᓂᒃ ᓇᓗᓇᐃᒃᑯᑕᖃᕐᓂᖏᑦᑐᓂᒃ ᖃᐅᔨᓚᐅᔪᒻᒥᒪᑕ British Columbia ᖃᓂᑕᖓᓂ, ᐃᖅᑲᐃᑎᑦᓯᒋᐊᕈᑎ ᖁᕕᐊᓇᙱᑐᐊᓗᑦᑕᖃᖅᓯᒪᓐᓂᖏᓐᓂᒃ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ. ᐊᓯᖏᑦ ᐃᓗᕕᕕᓃᑦ ᓇᕝᕚᑕᐅᖃᑦᑕᖏᓐᓇᒥᑦᓱᑎᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᐃᑦ ᓄᓇᖏᓐᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ ᖃᓄᐃᓘᕈᑎᑦᓴᓂᒃ ᓇᕝᕚᕈᑎᐅᒐᓱᐊᖏᓐᓇᒪᑕ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᑦᑕᖃᖃᑦᑕᓯᒪᔪᓂ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᓄᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᐅᒋᐊᖅᑐᓯᒪᖃᑦᑕᑐᕕᓂᕐᓂᓗ. ᐱᓇᓱᐊᒻᒪᕆᖃᑦᑕᒥᔪᒍᑦ ᐃᑯᓪᓚᑎᑦᓯᒐᓱᐊᖅᓱᑕ ᐱᓗᑲᐅᑎᓂᕐᒥᒃ ᐸᑉᐸᔭᓐᓂᒥᓪᓗ ᐃᑦᓯᒎᕐᓂᓗᕐᓂᒃᑯᑦ ᐱᓗᑲᓐᓂᐅᖃᑦᑕᑐᓂᒃ ᓄᓇᓕᓐᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐱᐊᕋᐃᓪᓗ ᐱᓗᑲᑦᑕᐅᓂᕆᖃᑦᑕᑕᖏᓐᓂᒃ. ᑕᒪᓐᓇ ᒪᒥᐊᖃᑎᒌᓐᓂᐅᑉ ᐃᓚᒋᒻᒥᔭᖓ, ᐱᓇᓱᐊᕆᐊᓕᑦᑕ ᐃᓚᖓ, ᐱᓗᑲᐅᑎᓂᒃ ᐋᓐᓂᑎᕆᐅᑎᓂᓪᓗ ᓄᓇᓕᑦᑎᓂ ᐱᒍᔾᔨᐅᑎᖃᑦᓯᐊᖏᓐᓂᓗ. ᑕᒪᓐᓇᐅᑎᓪᓗᒍ ᐅᓗᕆᐊᓇᖅᑐᒦᑎᑦᓯᓲᖑᒻᒪᑦ ᐃᓅᓯᕐᒥᓂᒃ ᑭᐱᓯᓂᕐᒧᑦ, ᐱᔭᕆᐊᑐᔫᑎᑦᓯᓱᓂ ᐃᓘᓐᓇᖏᓐᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖏᓐᓂ. ᐅᐱᕐᖔᖑᓚᐅᔪᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᑕᐱᕇᑦ ᑲᓇᑕᒃᑯᑦ ᐸᐅᑦᑑᑎᒃᑯᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓚᐅᔪᒻᒪᑎᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᑖᕐᓂᒃᑯᑦ ᑎᒥᐅᔪᖁᑎᖏᓐᓂᒃ ᓄᓇᓕᓐᓂᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᖅᓱᑎᒃ 2016-ᒥ ᐱᒋᐊᖅᑎᑕᐅᑎᓪᓗᒍ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᓯᐅᒋᓐᓇᖃᑦᑕᓯᒪᔪᑦ ᐃᓄᐊᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᓪᓗ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᒍᑎᑦᓴᖏᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᔭᑦᓴᓂ ᓇᓗᓇᐃᖅᑕᐅᔪᓂ ᐃᓚᒋᔭᐅᔪᑦ ᐋᖅᑭᓱᐃᒍᑎᐅᑦᓴᕋᔭᖅᑐᓂᒃ, ᓄᐃᑎᕆᒋᐊᖃᕐᓂᒥᒃ ᕿᒫᕕᐅᒍᓐᓇᑐᓂᒃ, ᐃᓂᒋᔭᐅᒍᓐᓇᑐᓂᒃ ᐱᒍᔾᔨᐅᑎᖃᕐᕕᐅᒍᓐᓇᑐᓂᓪᓗ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᐊᕐᓇᓄᑦ ᐱᐊᕋᕐᓄᓗ ᐅᓗᕆᐊᓇᖅᑐᒦᑎᑕᐅᔪᓄᑦ ᐱᓗᑲᑦᑕᐅᓂᕐᒧᑦ. ICC-ᒃᑯᑦ ᓯᕗᒧᐊᖅᑎᓯᕙᓪᓕᐊᒥᔪᑦ ᒪᒥᐊᖃᑎᒌᒍᑎᐅᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᖃᓄᐃᓘᕈᑎᑦᓴᓂᒃ. ICC Canada-ᒃᑯᑦ Royal Canadian Geographic Society-ᒃᑯᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᕙᓪᓕᐊᓯᓚᐅᔪᒋᕗᑦ ᐅᐱᕐᖓᓴᐅᑎᓪᓗᒍ ᐃᑉᐱᒋᔭᐅᑎᑦᓯᒋᐊᑦᓯᐊᕈᑎᑦᓴᓂᒃ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᓂ, ᓄᓇᕐᔪᐊᓕᒫᓂ, ᐃᓛ ᓄᓇᕐᔪᐊᑉ ᓄᓇᓕᖏᓐᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᓇᐃᓗᑕᖏᑦᑕ ᐃᓄᐃᓪᓗ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᑦᑕ ᒪᒥᐊᒍᑎᑎᒍᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖏᓐᓂᒃ. ᑕᒪᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᔪᖅ ᐅᓂᒃᑳᑕᐅᒻᒥᔪᖅ Canadian Geographic Magazine-ᒥ. ᐊᕐᕌᒍᓂ ᓯᑕᒪᓂ ᖄᖏᓕᖅᑐᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓚᐅᕕᖃᖃᑦᑕᓯᒪᓕᕐᒪᑕ ᑲᕙᒪᒃᑯᑦ, ᑲᓇᑕᐅᑉ ᑲᕙᒪᖓᑕ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓂᖏᓐᓄᑦ, ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓂᒧᑦ ᑲᑎᙵᔨᖏᓐᓄᑦ, ᐋᖅᑭᑕᐅᓯᒪᑦᓱᓂ ᑖᓐᓇ 2017-ᒥ. ᒪᕐᕈᕕᑦᓱᑕ ᐊᕐᕌᒍᒥ ᑲᑎᓲᖑᔪᒍᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᙵᔨᕕᖓᓂ ᐱᖓᓲᔪᖅᑐᑦ ᓯᑕᒪᐅᔪᖅᑐᓘᓐᓃᑦ ᑐᖅᑲᑕᕐᕕᖏᑦ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᑲᕙᒪᖓᑕ ᐃᓚᐅᓲᑦ. ᑖᓐᓇ ᑲᑎᒪᔨᐅᕕᒃ ᐊᑐᖅᑕᐅᓛᖅᑐᖅ ᓴᐳᒻᒥᒍᑎᐅᓪᓗᑎᒃ ICC ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᓐᓂᒃ, IMO, ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑦ ᐃᓂᖃᖃᑎᒌᓐᓂᒧᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓂᖓᓂ Transport Canada-ᒃᑯᑦ ᐃᓚᒋᓗᒋᑦ. ᐊᒻᒪᓗᑦᑕᐅᖅ ᐃᑖᖅᑕᐅᑕᐃᓕᒍᑎᓄᑦ ᓄᓇᖃᕐᓂᖃᕈᑎᓄᑦ ᓴᐳᒻᒥᒍᑎᓄᓪᓗ ᐱᓇᓱᑦᑕᐅᓴᐅᑎᒋᒋᐊᖃᕐᓂᖃᑦᑕᕐᓂ Department of National Defence ᐃᓚᒋᓗᒋᑦ. 2019, ᐃᓛ ᐱᓇᓱᑦᑕᐅᓯᒪᓕᖅᑐᑦ ᑲᑎᙵᔪᓄᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᐃᑦᓯᓯᒪᓕᕐᒪᑕ ᐊᒥᓱᒐᓚᓐᓂᒃ ᐱᐅᔪᓂᒃ ᐱᒍᓐᓇᕈᑎᒋᖃᑦᑕᓯᒪᓕᕋᑦᑎᒋᑦ ᖃᐅᔨᓴᕈᑎᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᒍᑎᒋᑦᓱᒋᑦ. 2019-ᒥ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓗᓯᓕᕆᓂᒃᑯᑦ ᖃᓄᐃᒻᒪᖔᑕ ᐃᑲᔪᕈᑎᐅᓂᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᕈᑏᑦ ᓄᐃᑕᖏᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑕ. ᑕᒪᓐᓇ ᐃᓗᓯᖃᑦᓯᐊᓂᒃᑯᑦ ᑐᑭᓯᒪᒍᑎᑦᓴᖃᑦᓯᐊᓂᖅ, ᐃᓛ ᐃᓗᓯᕐᒧᐊᖓᔪᓂᒃ ᑐᑭᓯᒪᒍᑎᑦᓴᖃᑦᓯᐊᓂᖅ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ. ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒧᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᐅᓯᑦᓯᐊᓄᑦ ᑲᑎᙵᔨᖏᑦ ᖃᓐᓂᖅᑕᒥ ᐋᖅᑭᓱᐃᕙᓪᓕᐊᓯᓚᐅᔪᒻᒪᑕ ᑲᒪᕙᓪᓕᐊᓯᑦᓱᑎᒃ ᓴᐳᒻᒥᒍᑎᐅᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᖃᓄᐃᑉᐱᑖ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓗᓯᖏᓐᓂᒃ ᖃᐅᔨᓴᕈᑎᓂᒃ ᐃᓄᕕᐊᓗᐃᑦ ᓄᓇᖏᓐᓂᐅᓱᑎᒃ, ᑭᖑᓪᓕᒥ ᓄᓇᑦᓯᐊᕗᒻᒥ, ᓄᓇᕕᒻᒥᓗ, ᓄᓇᕗᒻᒥᓗ ᐱᓇᓱᐊᓛᕐᒥᓱᑎᒃ 2023-ᖑᓕᖅᐸᑦ. ᑖᓐᓇ ᐊᕐᕌᒍ ᐱᒋᐊᖅᑲᒥᐅᓂᖅᓴᐅᑎᓪᓗᒍ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᓇᓱᐊᓚᐅᔪᒻᒥᔪᑦ ᒐᕙᒪᐅᑉ ᐱᓇᓱᐊᖅᑎᖏᓐᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᖅᓱᑎᒃ ᑲᑎᙵᔨᑦᑎᒍᑦ ᑖᒃᑰᓇ ᐃᓄᐃᑦ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᑐᑭᑖᕈᓐᓇᓂᖏᓐᓄᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᔪᓂᒃ ᐃᑲᔪᖅᓯᒍᑎᐅᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᓲᓱᒋᔭᐅᑦᓯᐊᕈᑎᑦᓴᖏᓐᓄᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓕᒐᓕᐊᕆᓯᒪᔭᖏᓐᓄᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑲᔪᓯᑎᑕᐅᓂᑦᓴᖏᑦ ᐃᑲᔪᖅᓯᒪᓂᐊᕐᒪᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᒐᕙᒪᐅᑉ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᑦᓴᖃᖅᑎᓯᒍᑎᖏᓐᓂᒃ ᒪᓕᒐᖃᖅᑎᓯᒍᑎᖏᓐᓂᓗ ᐊᑐᑦᓯᐊᕈᓐᓇᓯᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᓂᕆᐅᓐᓇᑐᖃᑦᓯᐊᑐᖅ ᐱᕕᑦᓴᐅᓚᖓᒋᐊᖓ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᐱᓇᓱᑦᑕᐅᓴᐅᑎᒋᒋᐊᓕᓐᓂᓗ ᑲᔪᓯᑎᑦᓯᓯᐊᕈᑎᑦᓴᐅᓗᓂ. ᒪᕐᕉᓗᐊᙳᐊᓂᒃ ᑲᓇᑕᒥ ᖃᓄᐃᓕᐅᕈᑎᑦᓴᖃᖅᑐᒍᑦ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᓂᖓᓄᑦ ᓂᕿᑦᓴᖃᑦᓯᐊᓂᖅᓴᒧᓪᓗ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᓄᑦ ᐋᖅᑭᑕᕕᓃᑦ 2019-ᒥ 2021-ᒥᓗ. ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᓂᖓᓅᓕᖓᔪᑦ ᑖᓐᓇ ᖃᓄᐃᓕᐅᕈᑎᑦᓴᑦ ᓇᓗᓇᐃᕆᒍᑎᐅᓯᒪᔪᑦ ᓱᓇᐃᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᒋᐊᖃᕐᒪᖔᑕ ᓯᓚᐅᑉ ᑲᒪᒋᔭᐅᑦᓯᐊᕆᐊᕈᑎᑦᓴᖏᓐᓄᑦ, ᓱᕐᕋᐃᓂᖏᑦᑕᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᓂᕿᖃᑦᓯᐊᕈᑎᑦᓴᖏᓐᓂᒃ ᖃᓄᐃᓕᐅᖅᑕᐅᒍᑎᑦᓴᖏᓐᓂᒃ. 2021-ᒥ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ ᓂᕿᖃᑦᓯᐊᒪᖔᑕ ᖃᓄᐃᓕᐅᕈᑎᑦᓴᐃᑦ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᒍᑎᐅᒻᒪᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᓂᕆᔭᑦᓴᖃᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ ᐊᓂᕐᕋᓯᒪᑦᓱᑎᒃ. ᐊᒥᓱᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᓄᐃᓕᐅᕈᑎᑦᓴᖏᑦᑕ ᐱᓂᐊᕐᓂᑕᖏᑦ ᐊᔪᕐᓴᓗᐊᕐᓂᒥᒃ ᓵᖓᓯᒍᑎᐅᒻᒪᑕ ᓂᕿᓪᓗ ᐊᑭᑐᓗᐊᕈᓐᓃᕈᑎᑦᓴᖏᓐᓂᒃ ᐊᓯᖏᓐᓂᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ ᓂᕿᓅᓕᖓᔪᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᐅᒻᒥᓱᑎᒃ. ᑕᒪᑦᓱᒪ ᖃᓄᐃᓕᐅᕈᑎᑦᓴᖃᕐᓂᐅᑉ ᑐᑭᓯᒪᒍᑎᑦᓴᖏᑦ ᑲᓛᓖᑦ ᓄᓈᓐᓂ ᓂᕿᓂᒃ ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᓯᒋᓲᖏᓐᓂᒃ ᐱᓯᒪᓚᐅᔪᒻᒪᑕ. ᑲᑎᙵᔩᑦ ᑲᓇᑕᒥ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᓂᖓᓄᑦ ᓂᕿᖃᑦᓯᐊᓂᕐᒨᓕᖓᔪᓂᓪᓗ ᑲᔪᓯᑎᑦᓯᒪᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᓄᐃᓕᐅᕈᑎᑦᓴᓕᐊᕆᔭᐅᓯᒪᔪᓂᒃ, ᐊᓯᖏᓪᓗ ᑲᓇᑕᒥ ᖃᓄᐃᓕᐅᕈᑎᑦᓴᐃᑦ ᑲᔪᓯᑎᑕᐅᓂᑦᓴᖏᓐᓂᒃ. ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᓕᒫᓂ ᖃᓄᐃᓕᒋᐊᖃᑦᑕᕈᓐᓇᓯᒪᓕᖅᑯᒍᑦ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᑦ ᓇᓪᓕᑐᐃᓐᓇᖏᑦ ᖃᐅᔨᓴᕈᒪᔪᖅᑕᖃᑐᐊᖅᐸᑕ ᑲᓇᑕᒥ, UK ᒐᕙᒪᖓᓗ ᓴᐳᒻᒥᖃᑎᒌᓐᓂᐅᒐᔭᖅᑐᒥ ᖃᓄᐃᓘᖃᑎᒌᒍᑎᖃᖅᓯᒪᓕᕋᑦᑕ. ᑕᒡᒐᓂ ᐊᕐᕌᒍᒥ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓ ᐱᒋᐊᖅᐸᓪᓕᐊᓯᒪᓕᕐᒥᔪᖅ ᐱᓂᐊᕐᓂᓕᕇᖃᑎᒌᓐᓂᒥ ᓄᓇᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᑦ ᐱᓂᐊᕐᓂᓕᕆᓂᖏᓐᓂ, ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᓪᓗ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᐅᑉ ᐅᓗᕆᐊᓇᖅᑐᒦᑦᑎᑕᐅᓂᕆᖃᑦᑕᑕᖏᓐᓂ Russia-ᒥᐅᑦ ᐅᓇᑕᕐᓂᖏᓐᓂ Ukraine-ᒥ. ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑲᑎᙵᔩᑦ ᓄᖅᑲᖓᓚᐅᖅᑐᓚᖓᓂᕐᒥᓂᒃ March-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᓄᖅᑲᑎᑕᐅᓚᐅᖅᑐᓂᖓ ᐅᖃᐅᓯᕆᔭᐅᓚᐅᔪᒻᒪᑦ Russia-ᒥᐅᓄᑦ ᓯᕗᓕᖅᑕᐅᓂᖓ. ᑕᖅᑭᐅᓚᐅᖅᑐᒥ ᐅᖃᖅᑕᐅᓕᓚᐅᕐᒥᔪᖅ ᑲᔪᓯᒋᐊᓪᓚᓕᕐᓂᖏᓐᓂᒃ. ᑕᒪᓐᓇ ᑲᖓᓇᑐᖅᑕᓕᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᑭᑖᖅᑕᐅᓂᖏᑦ ᑕᒪᒋᒃ ICC-ᒃᑯᑦ ᐃᓚᐅᑎᓐᓇᒋᑦ ᑲᔪᓯᑎᑕᐅᓂᕆᓚᐅᖅᑕᖏᑦ. ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑲᑎᙵᔨᐅᕕᐅᑉ ᖃᐅᔨᒪᓇᙱᒪᑦ ᒫᓐᓇ. ᓂᐱᕗᑦ ICC-ᒃᑯᓂ ᓂᐱᖃᕈᑎᕗᓪᓗ ᓄᓇᓕᕐᔪᐊᖑᖃᑎᒌᓂ ᐱᒻᒪᕆᐅᖏᓐᓇᒪᑦ, ᐱᒻᒪᕆᐅᖏᓐᓇᓚᖓᑦᓱᓂᓪᓗ ᐱᐅᓯᒋᐊᕆᒍᑎᑦᓴᐅᓪᓗᑎᒃ ᐃᓅᓯᖏᓐᓂᒃ ᓄᓇᓕᑦᑎᓂ ᐃᓄᖏᑦᑕ. ᓄᑭᖃᕈᑎᕗᑦ ᐊᑕᐅᓯᐅᖃᑎᒌᓐᓂᕗᑦ. ᓂᐱᕗᑦ Moscow-ᒥ, Washington-ᒥ, Ottawa-ᒥ, Copenhagen-ᒧᑦ ᓄᑭᖃᕐᒪᑦ ᑐᓴᖅᑕᐅᑎᒍᓐᓇᕋᑦᑎᒍ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Thank you, Natan, for the ᓇᑯᕐᒦᒃ Natan. ᑲᓇᑕᒥᐅᓂᒃ ᑐᓴᖅᑕᐅᓯᐅᑎᓕᕆᕋᑖᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᕙᑦᑎᓂᒃ ᑕᒡᒐᓃᖃᑎᖃᕈᓐᓇᕋᑦᓯ ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᒫᓐᓇ 10 minutes-ᓂᒃ ᓄᖅᑲᖓᑲᐃᓐᓈᐱᓯᒐᑦᑕ. ᐅᑎᑦᓴᐅᑎᒋᓚᖓᒐᑦᓯ 10 minute ᑕᒡᒍᖓᑦᓴᐃᓐᓇᖅ. ᐱᙳᐊᖅᑐᖃᓚᖓᒻᒪᑦ 10 minute break-ᓚᐅᑲᓯᕗᒍᑦ. If I had known they were going to take it. Is pre-recorded. Okay, I'm unmuted also. I can hear you fine. Thank you. Hello, are we back on yet? Great. Bridget, is everyone back yet, or anyone? I'm sorry, I don't know who that was. This is Vera. Oh, okay, Vera. Yeah, I think it's been 10 minutes. John, did you have the timer going? Okay, thank you. Go ahead, Vera. You're good to go. All right, well, welcome back, everyone. I hope you were able to stretch and hydrate some. At this time, ᓯᐊᕆᑦᓯ ᐃᓘᓐᓇᓯ, ᐃᒪᑐᑦ ᓯᐊᓴᓚᐅᖁᑦᓯ ᐅᑯᓂᖓ ᐱᖓᓱᓂ ᐅᓪᓗᓂ. ᑖᓐᓇ ᓂᐱᓕᐅᖅᑕᐅᓯᒪᔪᖅ ᐃᓕᖅᑯᓯᖅᑎᒍᑦ ᐱᙳᐊᓂᐅᓚᖓᔪᖅ Chukotka-ᒥ. I think Russia was going to introduce it. Russia-ᒥᐅᑦ ᒪᑦᓱᒥᖓ ᖃᓄᐃᑦᑑᓂᖓᓂᒃ ᓂᓪᓕᕈᑎᖃᓚᖓᑲᐃᓐᓇᑐᑦ. Timur, are they back from their break yet? Да, мы совсем кратенько расскажем о нашем культурном выступлении. Дорогие наши друзья, мы рады представить вам ᐃᓚᓐᓈᒃᑲ, ᐅᐱᒍᓱᑉᐳᖓ ᑖᒃᑯᓂᖓ где проживают инуиты Чукотки. ᑖᒃᑯᓄᖓ ᓄᓇᓕᓐᓄᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑐᓄᑦ Chukotka ᓇᓂᒥᐅᖑᓂᖏᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᓂᖓ Moscow-ᒥᒃ ᐱᙳᐊᓂᕐᔪᐊᖃᓲᓂᒃ ᑖᓂᕐᒥᒃ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᒪᖃᐃᑦᑎᓂᒃ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᐅᓪᓗᖁᑎᖓᓂ ᑖᒃᑯᐊ наша сила, наша ᓇᐅᔭᐅᑉ наша жажда жизни, ᑎᖏᒪᓂᖓ ᐊᒡᒍᓱᓂ ᐊᓄᕆᒧᑦ. ᑕᑯᓐᓇᓯᐊᕆᑦᓯ. Танец белой чайки. To our performers, spasibo to our performers from Chukotka. Chukotka-ᒥ ᐱᙳᐊᕋᑖᖅᑐᑦ. ᐊᑯᑭᑦᑐᒥ ᐊᕐᕌᒎᓛᖅᑐᒥ ᑖᓂᓯᕈᓐᓇᓕᑲᐃᓐᓇᕈᒪᓇᖅᑰᒥᒻᒪᕆᐊᓗᒃ. ᒫᓐᓇ ᐅᑯᓂᖓ ᑐᓴᖅᑎᓯᐅᑎᓂᒃ ᐅᑎᕐᓗᑕ. ᒫᓐᓇ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᒃ Kleist, Greenland ᑐᓴᖅᑎᓯᐅᑎᖓᓂᒃ ᐅᖄᓯᒥᐅᒃ. ᐊᑦᓯᓂᖓ ᐅᖄᓯᒪᒐᒪ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖓᓂᒃ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥᐅᑦ. ᑖᓐᓇ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᒃ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᓯᔫᑉ ᖃᐅᑕᒫᖅᓯᐅᑎᖏᓐᓄᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖏᓐᓄᑦ 2018-ᒥ. ᑖᓐᓇ ᖃᓂᒻᒪᓯᖅ ᓱᕐᕋᐃᓯᒪᒻᒪᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᒪᕐᕉᒃ ᐱᖓᓱᐃᑦ, ᖃᕆᑕᐅᔭᖅᑎᒍᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᕙᓪᓗᖃᑦᑕᓱᑕ. ᑖᓐᓇ ᓄᓈᑦ 40-ᓂᒃ ᐊᕐᕌᒍᓂᒃ ᓇᓪᓕᐅᓂᖅᓯᐅᓂᖃᓚᐅᔪᑦ August 7-ᒥ 9-ᒧᑦ 2020-ᐅᑎᓪᓗᒍ. ᑖᒃᑯᐊ ᓱᖃᑦᓯᓂᐅᓚᐅᔪᒻᒥᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᕕᒃᑲᓂᒃ ᓯᕗᓂᑦᓴᖓᓄᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓂᓴᖏᓐᓄᑦ ᐃᓄᐃᑦ. Bus is at 5. Why don't I just drive you there at 6? To the thing? I gotta go get the clothes. ᑖᒃᑯᐊ ICC-ᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᓐᓄᑦ ᓱᓇᐃᓐᓇ ᑐᓴᑦᓴᓕᖅᑕᕗᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᐅᔪᓕᒫᑦ ICC-ᒃᑯᑦ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥ ᑭᒡᒐᑐᖅᑐᑦ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᓐᓂᒃ ᐊᓯᖏᓐᓂᓗ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ SIK, ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᑦ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᖏᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᔩᑦ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᓐᓄᑦ, ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᔩᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᒻᒪᕆᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᕐᔪᐊᒥᓪᓗ ᐱᓯᒪᔪᑦ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᖏᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᒪᖃᐃᑦᑏᑦ ᐃᖃᓪᓕᐊᑏᑦ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᖏᓐᓄᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓄᑦ, ᑖᒃᑯᐊ Sermersooq municipality-ᖏᓐᓄᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑎᒥᐅᔪᑦ ᐱᖅᑲᔭᑦᓯᐊᙱᑦᑑᒍᑎᓕᓐᓄᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑎᒥᐅᔪᑦ Greenland-ᒥ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥᐅᓂᒃ ᐱᒍᑦᔨᒪᑕ ᑭᒡᒐᑐᖅᑐᑦ, ᕿᕕᒃᑯᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐳᖅᑐᓂᖅᓴᒥ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᒻᒥ ᑐᓂᖅᑲᐃᓚᐅᔪᒻᒪᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᓯᒪᔪᓂᒃ. ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖃᑎᒌᓐᓄᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᒪᒋᔭᖃ ICC-ᒃᑯᑦ UN-ᒃᑯᑦ ᐊᑕᐃᓐᓇᑐᒥᒃ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᖓᓐᓂᑦ ᐊᓯᖏᓐᓄᓗ United Nations ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓄᑦ, ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓄᑦ, UNPRP, ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐋᖅᑭᓱᖅᓯᒪᓂᖏᓐᓄᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᐃᓄᐃᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒧᑦ, ᑖᓐᓇ ᑎᒥᐅᔫᑦᓱᓂ ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕐᓂᒧᑦ ᐃᓅᖃᑎᒌᓐᓄᓗ ᑲᑎᒪᔨᓄᑦ, ᑖᓐᓇ ᑲᑎᒪᕕᒻᒪᕆᒃ 2000-ᒥ ᓄᐃᑕᕕᓂᐅᓚᐅᔪᖅ. ᑎᓕᔭᐅᒍᑎᖃᖅᓱᑎᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓄᑦ ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕐᓂᒧᑦ ᐃᓅᖃᑎᒌᓐᓄᓗ, ᐃᓗᖅᑯᓯᓕᕆᓂᕐᒧᑦ, ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒧᑦ, ᐃᓗᓯᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓄᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᒪᔨᒻᒪᕇᑦ ᐋᖅᑭᓱᖅᓯᒪᓂᖏᑦ ᑐᓂᓯᓲᑦ ᖃᐅᔨᒪᓂᕐᒥᓂᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᑲᔪᖅᓯᓲᖅ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᒐᓱᐊᕐᓂᖏᓐᓂᒃ, ᑐᕌᒐᖏᓐᓂᒃ United Nations-ᑯᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓂᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᒪᔨᒻᒪᕇᑦ ᐋᖅᑭᓱᖅᓯᒪᓂᖏᑦ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒥᒃ, ᓴᐳᑦᔨᓂᕐᒥᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᓐᓂᒃ. ᐃᒥᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᐅᖃᐅᓯᓕᕆᓂᒃ, ᑖᑦᓱᒪ ᑐᓴᖅᑎᑦᓯᒍᑎ ᐊᓪᓯᒃᑯᑦᓯᐊᖅ, ᑖᓐᓇ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑲᑎᒪᔩᑦ ᐊᓪᓚᑎᒻᒪᕆᒃ IPS-ᒥᒃ ᑕᐃᔭᐅᔪᖅ. ICC-ᒃᑯᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑖᒃᑯᓂᖓ IPS-ᒃᑯᓂ Norway-ᒥ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᓯᑦᓱᑎᒃ Norway-ᒃᑯᑦ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᓯᓛᖅᑎᓗᒋᑦ 2023 ᐅᐱᕐᖓᓵᖓᓂ ᐊᑑᑎᑦᓴᓚᐅᖅᐸᑕ. ᑖᒃᑯᐊ IPS-ᒃᑯᑦ ᑎᒥᐅᔪᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᓐᓄᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑲᑎᒪᔨᐅᕕᓂᕐᒧᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᓪᓚᓯᒪᔭᖏᓐᓂᒃ, ᓱᖃᑦᓯᓂᖏᓐᓂᓪᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᓯᓂᕐᒥᒃ ᐃᑲᔪᖅᓯᓲᖑᑦᓱᑎᒃ ᐊᑕᐃᓐᓇᑐᒥᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ, ᐊᑕᐃᓐᓇᑐᒥᒃ ᐃᓚᐅᔪᓂᒃ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᒪᓂᔨᖃᑦᑕᓱᑎᒃ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᓐᓄᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑲᑎᒪᔨᖏᓐᓄᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᓯᓂᕐᒧᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᓐᓄᑦ, ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓄᑦ ᑲᑎᒪᓂᕐᓂᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓᓗ ᒥᓂᔅᑕᕆᔭᖏᓐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑕᐃᓐᓇᑐᑦ ᐅᑯᐊᖑᔪᑦ: Aleut ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᖏᑦ, Athabaskan-ᑯᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ, Gwich'in ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᓐᓄᑦ, Russia-ᒥᓪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᖏᓐᓂᒃ, Saami-ᒃᑯᓗ ᑲᑎᒪᔨᖏᓐᓄᑦ. ᐱᑭᐊᓚᓱᕐᔪᐊᖅ, ᓴᕐᕙᕐᔪᐊᖅ. ᑖᓐᓇ 2018, ᑖᓐᓇ ᑐᑭᑖᖅᓯᓚᐅᔪᒻᒪᑕ ᑖᑦᓱᒥᖓ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑐᓕᖅᑎᓯᓂᕐᒥᒃ ᑲᑎᒪᔨᓄᑦ ᐊᕐᕌᒍᐃᓐᓈᑎᓪᓗᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ IPCI-ᒃᑯᑦ ᐊᖏᖃᑎᖃᕋᓱᐊᖅᑐᕕᓂᐅᓚᐅᔪᖅ QIA-ᒃᑯᓂ, ᖃᓄᖅ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᔪᓂᒃ ᐊᕕᖅᑲᕋᔭᕐᒪᖔᕐᒥᒃ ᐅᓐᓂᑑᑏᑦ ᒪᓕᑦᓱᒋᑦ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑦ ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᖏᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓗᐊᒍᑦ ᑲᓇᑕᒥ ᑲᒪᒋᔭᐅᒍᑎᖏᓐᓄᑦ ᑖᒃᑯᐊ ICC-ᒃᑯᑦ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᖃᑎᒌᑦ ᓯᓚᕐᔪᐊᓗ ᐊᓯᖏᓐᓄᑦ. ᑖᓐᓇ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᒃ ᑎᑭᐅᑎᔭᐅᖃᑦᑕᖏᒻᒪᑦ ᒫᓐᓇ ICC ᐊᑯᑭᑦᑐᒥ ᐅᖃᖃᑎᖃᖅᓯᒪᓕᖅᓱᑎᒃ ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓈᖏᓐᓄᑦ ᐃᓚᐅᓚᖓᓂᖏᓐᓄᑦ ᐊᑐᓕᖅᑎᓯᓂᕐᒧᑦ ᐅᓐᓂᑑᑎᖃᕐᓂᒥᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕐᓂᒧᑦ ᑲᑎᒪᔩᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᖄᖏᓂᑯᓕᐅᕋᓱᐊᕐᓂᒧᑦ IBA-ᒃᑯᑦ ICC ᐊᑯᑭᑦᑐᑦ ᐃᓚᐅᓯᓚᐅᔪᖅ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑲᑎᒪᔨᖏᓐᓂᒃ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᒃ 2021 ᐅᑭᐊᑦᓴᖓᓂᒃ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓚᐅᓂᑦᑎᓂᒃ ICC-ᒃᑯᑦ ᐃᓚᐅᒐᓱᐊᕐᓂᕆᓚᐅᔭᖓᓄᑦ, ᑖᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᕆᓗᒍ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᓚᖓᕗᒍᑦ ICC-ᒃᑯᓐᓄᑦ, ᐊᑎᒪᖃᓂᖏᓵᕐᓂᖏᓐᓄᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᓄᑦ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᔭᐅᓂᖏᓐᓄᓪᓗ ᓄᓇᖏᑦᑕ. ᑖᒃᑯᐊᓗ AEC-ᒃᑯᑦ Code of Ethics-ᖏᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑲᔪᓯᑎᑕᐅᒍᓐᓇᑐᓂᒃ ᐃᒻᒪᖁᑎᓕᐅᕐᓂᒥᓪᓗ ᐱᕙᓪᓕᐊᔭᐅᓂᖏᓐᓄᑦ ᓄᓇᐅᔪᑦ. February 2020, ᑭᒡᒐᑐᖅᑏᑦ ᖄᖏᓂᑯᓕᐅᕋᓱᐊᖅᑐᒥ Alaska-ᒥ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᓪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑐᙵᕕᓕᐅᕐᓂᒥᒃ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᖃᑎᒌᑦ ᖄᖏᓂᑯᓕᐅᕋᓱᐊᖅᑐᓄᑦ ᐃᓄᓐᓂᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑐᕌᕆᔭᖏᑦ ᑲᔪᓯᒍᓐᓇᑎᑕᐅᓂᐊᖅᑐᓂᒃ ᐊᖏᓕᒋᐊᖅᑎᓯᓂᕐᒥᓗ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕐᓂᒥᒃ, ᐃᒻᒥᓂᖅᓱᒍᓐᓇᓚᖓᓂᖏᓪᓗ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ, ᐅᑭᐅᖅᑕᑑᑉ ᐊᓯᓂᓪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕐᒪᑕ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᐃᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓕᖅᑯᓯᖓ ᑖᓐᓇ ᓲᖑᓂᖅᐸᐅᑎᓪᓗᒍ. ᐃᓚᒋᐊᕆᓗᖓ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒥᓱᐃᑦ ᐱᑦᔪᑎᒋᓪᓗᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᖄᓐᓂᑯᓕᐅᕋᓱᐊᖅᑏᑦ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᖏᑦ ᒫᓐᓇ ᐊᑦᓱᕈᓐᓇᑐᒃᑰᓂᓖᑦ ᑐᓴᐅᒪᖃᑎᒌᓐᓂ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓇᓱᐊᕈᓐᓇᑕᒥᓂ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᓂᖅ. ICC-ᒃᑯᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕐᓂᒧᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᓈᓕᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᓇᑲᑎᕆᖃᑦᑕᓯᒪᒻᒪᑕ IPO-ᒃᑯᓐᓂ Denmark-ᒥ. ICC ᐱᓚᐅᔪᑦ ᑕᒡᒐᓂ ᐊᕐᕌᒍᒥ 2022 ᓲᖃᑦᓯᓂᕐᓂ ᑮᓇᐅᔭᖃᖅᑎᑕᐅᒍᑎᓂᒃ 2 million-ᓂᒃ Danish kroners-ᓂᒃ. ᐊᑯᑭᑦᑑᑉ ᑲᕙᒪᒃᑯᖏᓐᓄᑦ ᑖᒃᑯᐊ 1 million-ᓂᒃ Danish kroner-ᓂᒃ ᐱᑎᑕᐅᒻᒥᓱᑎᒃ ᑮᓇᐅᔭᖅᑑᑎᓄᑦ United Nations-ᓅᓕᖓᔪᓄᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑲᑎᒪᔨᖏᓐᓄᑦ. ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐊᖏᓕᒋᐊᕆᓂᕐᒥᒃ ᐱᓇᓱᐊᕈᑕᐅᔪᓂ ᑮᓇᐅᔭᖃᖅᑎᓯᒍᑎᓂ ᐊᓯᖏᓐᓂ ᐱᒐᓱᐊᕐᒥᓱᑎᒃ ᓲᖒᑦᓱᑎᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓗᓐᓈᒍᑦ ᓂᕈᐊᕐᓂᖅ April 2021. ᓂᕈᐊᕐᓂᖃᓚᐅᔪ April 2021-ᒥ. ᐊᒻᒪᓗ ᓄᑖᒥᒃ ᒐᕙᒪᓂᐊᖅᑎᑖᖅᓱᑎᒃ Naleraq. ᐊᒥᓱᐃᓕᖓᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑖᓐᓇ Prime Minister-ᖓ. ᐊᕐᕌᒍ ᓈᑎᓪᓗᒍ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓯᖏᑦ ᓄᐃᓯᓐᓂᒥᔪᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑐᑦᓯᖃᑎᒌᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐹᖅᓯᖑᑎᖃᑎᒌᓐᓂᖏᑦ ᑭᖑᓪᓕᐹᒥ ᑭᓇᐅᓂᖏᑦ. ᒐᕙᒪᒃᑯᑦ ᑲᑐᑦᓯᖃᑎᒌᓐᓄᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓄᑦ. ᑖᓐᓇ Commission-ᖓ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᖅ ᐱᖁᔭᒻᒪᕆᓐᓄᑦ ᑖᓐᓇ Parliament-ᖓ Greenland-ᒥ ᑕᒪᒌᒃ ᑐᑭᑖᖅᑐᕕᓃᑦ ᓄᐃᑦᓯᓚᖓᓂᕐᒥᓄᑦ ᐱᖁᔭᕐᔪᐊᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᓯᕗᓂᕐᒧᑦ ᐃᒻᒥᓂᒃ ᓄᓇᖃᕐᓂᒨᓕᖓᔪᓂᒃ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᒻᒪᕆᓐᓂᒃ Greenland-ᒥᐅᖑᓂᕐᒧᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᑭᖃᕈᑎᖏᑦ ᐊᕕᑦᑐᑎᑕᐅᓂᒃᑯᑦ. ᐃᒪᐃᑦᑐᑦ ᑭᖓᖅᓱᓂᖓᓂᓪᓘᓐᓃᑦ ᑭᓇ ᑕᒐ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕋᔭᖅᑲ ᓂᕈᐊᕈᓐᓇᓂᕐᒥᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᓇᓪᓕᖏᑦ ᑎᒥᐅᔪᑦ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ, ᑖᑦᓱᒪᐅᑉ ᐃᒻᒥᓂᖅᓱᓂᖏᓐᓄᑦ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥ, ᑖᓐᓇ ᐊᑕᐅᓯᖅ ᐅᖃᕈᑕᐅᒍᓐᓇᒥᔪᖅ ᓇᓪᓕᖏᓐᓂᒃ Greenland-ᒥᐅᖑᓂᕋᖅᑕᐅᓚᖓᑐᐊᕈᕕᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑎᓕᔭᐅᒪᒍᑎᒋᑦ ᒪᓕᑦᓱᒋᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᖓᓇᓂ, ᐊᒻᒪᓗ ᓇᓪᓕᐊᒍᑦ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥᐅᑦ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᓚᖓᑎᓪᓗᒋᑦ ᐃᒻᒥᓂᖅᓱᓂᕐᒥᓂᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓄᓕᒫᖅᑎᓯᓂᕐᒥᒃ ᑕᒪᓐᓇ ᐊᑑᑎᔭᐅᒋᐊᖃᕐᓂᕋᐃᑦᓱᑎᓪᓗ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐅᓐᓂᑑᑎᒋᒍᒪᑦᓱᖓ ᐋᖅᑭᓱᖅᑕᐅᓂᖓᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᓄᖅ ᐅᖃᖃᑎᒌᖃᑦᑕᓂᖏᓐᓂ ᐊᖏᓕᒋᐊᕆᓂᕐᒧᑦ ᐃᒻᒥᓂᒃ ᑐᑭᑖᕈᓐᓇᓂᕐᒧᑦ ᓄᓇᑦᑎᓂ. ᑖᓐᓇ Kingdom Denmark-ᒥ, ᐊᖓᔪᖅᑲᐅᕕᖓ Denmark-ᒥ, ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᖃᓄᖅᑑᕈᑏᑦ, ᑖᓐᓇ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥ, ᐅᖃᑲᐃᓐᓇᕋᒪ ᑎᒥᐅᔪᑦ Kingdom of Denmark-ᒥ, ᐊᖓᔪᖅᑲᐅᕕᖓᓂ Denmark. ᑖᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ ICC-ᒃᑯᑦ ᐅᓐᓂᑑᑎᖏᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᑎᓚᐅᑲᓪᓗᒋᑦ ᓴᐃᓂᖅᑕᐅᓂᖏᓐᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᓄᖅᑑᕈᑏᑦ, ᑖᓐᓇ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᓕᐅᖅᖢᑎᒃ ᐅᓐᓂᑑᑏᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᑐᑭᑖᕆᔨᓄᑦ ᑕᑯᔭᐅᓚᐅᑲᓪᓗᑎᒃ, ᕿᒥᕐᕈᑕᐅᓚᐅᑲᓪᓗᑎᒃ ᑕᒐ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥᐅᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᖓᔪᖅᑲᐅᕕᓐᓂ ᐱᓇᓱᕝᕕᒪᕆᓐᓂ Kingdom ᐊᖓᔪᖅᑲᐅᕕᖓᓂ Denmark ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᕋᔭᖅᖢᑎᒃ ᐊᑐᐃᓐᓇᖑᖅᑎᑕᐅᓂᖓᓂ ᑖᓐᓇ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᖃᓄᖅᑑᓂᖅ. ᑖᓐᓇ ᑐᑭᖃᖅᖢᓂ ᐊᑦᔨᒌᓐᓂ ᖃᓄᖅᑑᓂᖅ ᓇᓪᓕᖁᐊᕇᑦᑎᓯᓂᕐᒥᒃ ᐃᓚᐅᑎᑦᓯᓂᒃᑯᑦ ᐱᖓᓱᓂ ᓄᓇᓂ ᑖᒃᑯᓇᓂ. ᒫᓐᓇ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᖃᓄᖅᑑᕈᑏᑦ ᓴᐃᓂᖅᑕᕕᓃᑦ 2010-ᖑᑎᓪᓗᒍ. ᑕᒪᓐᓇᓗ ᑐᙵᕕᒋᔭᐅᓚᖓᑦᓱᓂ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐊᖓᔪᖅᑲᐅᕕᖃᖅᑐᓄᑦ. ᒫᓐᓇ ᓄᑖᓂᒃ ᖃᓄᖅᑑᕈᑎᖃᙱᑦᑐᖅ ᒫᓐᓇ Kingdom of Denmark-ᒧᑦ. ᒫᓐᓇ ᐊᑦᑕᓇᖅᑐᒦᑎᓯᑦᑕᐃᓕᓂᖅ ᓴᐳᒻᒥᒍᓐᓇᓂᕐᓗ ᐃᒻᒥᓂᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᓇᑕᕐᒥᔭᐅᓲᓄᑦ ᐃᑲᔪᕐᓂᒃᑯᑦ, ᑖᒃᑯᐊ America-ᒥᐅᑦ, ᑖᓐᓇ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓄᑦ ᑑᙱᑐᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓᓗ ᓄᑭᖃᒻᒪᕆᑦᑐᑦ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥ, ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᐅᓇᑕᖅᑎᖃᕐᓂᒃᑯᑦ, ᑖᒃᑯᐊ Ukraine-ᒥ ᐹᖅᓯᖓᐅᑎᔪᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᒪᕐᕉᓂ ᐱᐅᑦᓯᐊᖏᑦᑐᓂ ᒪᕐᕉᓂ ᓄᐃᑦᓯᓚᕆᑦᓱᑎᒃ ᒪᓕᒐᕐᓂᒃ, ᑖᑦᓱᒪᐅᑉ ᐅᓇᑕᕐᓂᖏᓐᓄᑦ Ukraine-ᒥ ᐹᖅᓯᖓᐅᑎᓯᒪᑎᓪᓗᒋᑦ ᐊᑑᑎᓯᒪᓕᖅᓱᑕ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ ᓱᒃᑯᐃᖃᑦᑕᓂᒃᑯᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᑖᓂᒃ ᐱᒋᐊᖅᑎᓯᒍᑎᓂᒃ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥ Denmark-ᒥᓗ America-ᒃᑯᓗ, ᑖᒃᑯᐊ ᐋᖅᑭᓯᒪᓂᖏᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓴᐳᒻᒥᒐᓱᐊᕐᓂᒧᑦ ᓄᑖᓂᒃ ᒥᕝᕕᓕᐅᕐᓂᒃᑯᑦ ᑮᓇᐅᔭᖃᖅᑎᑕᐅᑦᓱᑎᒃ Denmark-ᑯᑦ America-ᒃᑯᑦ ᐃᓄᓕᒫᓂᒃ ᑕᐃᓯᓂᕐᒥᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑮᓇᐅᔭᖃᖅᑎᓯᓂᕐᒥᒃ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᑎᒍᑦ ᒥᕝᕕᖃᖅᑎᓯᓂᕐᒧᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᒐᔭᖅᑎᓪᓗᒍ, ᒪᕐᕈᐃᓕᖓᑎᓪᓗᒍ, ᑐᑭᖃᖅᑎᓪᓗᒍ ᓴᓇᔭᐅᓂᖓ ᐅᓇᑕᖅᑎᓪᓗ ᐃᓅᖃᑎᒌᓪᓗ ᐊᑐᖅᑕᐅᒐᔭᖅᑎᓪᓗᒍ Denmark-ᑯᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑲᑐᑦᓯᖃᑎᒌᓐᓂᕐᒧᑦ ᑕᕆᐅᑉ ᐊᑭᐊᓂ ᓄᓇᑦᑕ ᓴᐳᒻᒥᓯᓂᕐᒧᑦ ᐃᒻᒥᓂᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐅᑉᐱᕆᙱᑕᕋ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥᐅᓄᑦ Denmark-ᒥᓗ Faroe Islands ᐊᑯᑭᑦᑐᓗ, ᑖᒃᑯᓂᖓ Danish ᒪᓕᒐᖏᓐᓄᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᒃᑯᑦ, ᑖᓐᓇ ᐃᓄᓕᒫᓂᒃ ᓂᕈᐊᖅᑎᓯᓂᕐᒥᒃ ᐅᖃᖃᑎᒌᒍᑎᒋᓯᒪᓇᒍᓗ ᐱᓂᐊᕐᓂᓕᕆᓂᒃᑯᑦ ᐃᓄᓕᒫᖅᑎᓯᓂᒃᑯᓗ. ᐊᑯᑭᑦᑐᒥᐅᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥᐅᓗ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑕᑯᓐᓈᑐᐃᓐᓇᕐᒥᒃ ᐱᕙᓪᓕᐊᔭᐅᓂᖏᓐᓄᑦ ᐊᑦᑕᓇᖅᑐᒦᑎᑦᓯᑦᑕᐃᓕᓂᐅᑉ ᒪᓕᒐᖏᓐᓄᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᓄᑭᖃᒻᒪᕆᑦᑐᓄᑦ ᓯᓚᕐᔪᐊᒥᐅᓄᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᓈᓕᖅᑎᓗᒋᑦ ᒪᕐᕉᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᓚᖃᑦᑕᐅᑎᓂ ᖃᑦᑕᓂᖏᓐᓂ Danish-ᑯᑦ ᓄᑭᖃᕈᑎᖏᑦ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥᓗ 4500 ᐊᕐᓇᐃᑦ, 1966-ᒥ 1970-ᒧᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᐱᕆᔭᐅᓯᒪᒐᑎᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ IUD ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᑎᑲᓵᕐᓂᒧᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ IUDs-ᓂᒃ ᐱᐊᕋᑦᓴᑖᕇᒃᑯᑎᓂᒃ ᐃᓕᓯᕕᐅᖃᑦᑕᓱᑎᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᓂᕕᐊᖅᓯᐊᑦ 13-ᓂ ᐱᐊᕋᑦᓴᑖᑐᐃᓐᓇᕆᐊᓕᓐᓂᓗ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑑᑎᔭᐅᑦᓯᐊᓂᖏᑦ ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᓈᓕᖅᑎᓗᒋᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᓕᒫᒥ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᒃᑯᑦ, ᓅᑦᑎᑕᐅᖃᑦᑕᓂᒃᑯᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᐊᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᑦ ᐊᓯᐅᒪᓂᔭᐅᑦᓯᓚᕿᑦᓱᑎᓗ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᓯᖏᓪᓗ. ᑖᒃᑯᐊ Naalakkersuisut ᑲᕙᒪᒃᑯᑦ, Denmark-ᑯᓗ ᑲᕙᒪᒃᑯᖏᑦ ᑕᐃᓯᓯᒪᒻᒪᑕ ᐃᑲᔪᖃᑎᒌᓚᖓᑦᓱᑎᒃ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒥᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ World War II-ᒥᓂᑦ ᒫᓐᓇᒧᑦ ᑎᑭᓪᓗᒍ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓂᒥ. ᑖᓐᓇ ᑐᑭᓯᓇᖅᑐᖅ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥ ᑐᓴᓲᖑᑦᓱᑕᓗ ᐅᕕᒃᑲᓂᒃ ᓱᓕᔪᓂᒃ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᒍᒪᓂᒃᑯᑦ ᒪᒥᓴᕐᓂᒥᓪᓗ ᐊᑑᑎᓂᖃᕈᒪᔪᒃᑯᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓᓗ ᓱᓕᔪᒥᒃ ᐱᓯᒪᑦᓗᒍ ᐃᓄᓐᓂᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᑭᖑᓂᕗᑦ ᐃᓅᑦᓱᑕ ᐊᓪᓚᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᓕᕐᒪᑕ ᓯᓚᑖᓂ ᐱᓯᒪᔪᓄᑦ. ᑖᓐᓇ ICC ᐊᑯᑭᑦᑐᒥ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᑲᔪᖅᓯᓚᖓᑦᓱᑎᒃ ᓵᙵᓚᖓᔭᑦᑎᓂᒃ ᖃᐃᔪᓂ ᐊᕐᕌᒍᓂ. ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᑲᑎᒪᓂᖃᑦᓯᐊᖁᓇᖅᑯᓯ. Thank you, Kuupik, for presenting the Greenland report. ᓇᑯᕐᒦᒃ Kuupik, ᑲᓛᓕᐅᑉ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖓᓂᒃ ᐅᖃᕋᑖᕋᕕᑦ. ᒫᓐᓇᐅᑎᓪᓗᒍ ᐅᓪᓗᒥ ᑭᖑᓪᓕᐸᐅᓚᖓᓕᖅᑐᖅ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᒃ Crystal Martin-Lapenskie, ᑲᓇᑕᒥ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖓᓂᒃ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖃᓯᔪᖅ. Crystal, ᖃᓂᙴᑏᑦ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ Vera. Good afternoon, everyone. My name is Crystal Martin, originally from Sanirajak. Okay, thank you. I have been asked by Joshua Vo of Alaska to present the ICC Emerging Leaders report on behalf of the emerging leaders. The 2018 Utqiaġvik Declaration mandate to support Inuit youth organizations and encourage Inuit youth to share and participate fully in all ICC activities. In response to that, ICC Alaska launched the Emerging Leaders Initiative, which was funded by the Oak Foundation. Oak ᑮᓇᐅᔭᖃᕐᕕᖏᓐᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᓱᓂ. ᑖᓐᓇ ᑐᕌᕐᓂᖃᕈᑎᐅᓯᒪᔪᖅ ᓯᕗᓕᖅᑎᖑᕙᓪᓕᐊᓚᖓᓕᖅᑐᓂᒃ ᐅᕕᒐᖅᑑᔪᓂᒃ ICC ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᖏᓐᓄᑦ ᐃᓚᐅᒍᒪᔪᓂᒃ. ᑕᒪᓐᓇ ᐱᕕᖃᖅᑎᓯᓚᐅᔪᒻᒥᔪᖅ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᐅᕕᒐᖅᑐᖏᓐᓂᒃ ᐊᔪᕿᒋᐊᖅᑕᐅᒐᔭᖅᑎᓗᒋᑦ, ᐃᓚᐅᕕᖃᕋᔭᖅᑎᓗᒋᓪᓗ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᒪᓂᖏᓐᓄᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᖏᓐᓂ. ᑕᒪᓐᓇ ᐱᕕᖃᖅᑎᓯᓚᐅᔪᒻᒥᔪᖅ ᑎᒥᐅᔪᐃᑦ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᑐᒥᒃ ᐃᖏᕐᕋᑎᑕᐅᒍᓐᓇᓂᐊᕐᓂᖏᓐᓄᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑐᕌᕐᓂᕆᔭᐅᓗᐊᙳᐊᑐᐃᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐱᒋᐊᖅᑕᐅᓯᒪᔪᓄᑦ, ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᓯᒪᔪᓄᑦ. ᐱᕈᖅᐸᓕᐊᑎᑦᓯᒍᑎᐅᓚᖓᑎᓪᓗᒋᑦ ᐅᓐᓂᑑᑎᓕᐊᕆᓯᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ. ᐊᒥᓱᐃᑦ ᑲᑎᒪᓃᑦ ᐊᑑᑎᖃᑦᑕᓚᐅᔪᐃᑦ, Alaska-ᒥᐅᑦ, Greenland-ᒥᐅᑦ, Canada-ᒥᐅᑦ, Chukotka-ᒥᐅᑦ, ᐱᖓᓲᔪᖅᑐᐃᑦ Alaska-ᒥᐅᑦ, ᐊᑕᐅᓯᖅ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥᐅᖅ, ᐊᑕᐅᓯᖅ Canada-ᒥᐅᖅ, ᐊᑕᐅᓯᖅ Chukotka-ᒥᐅᑦ ᑭᒡᒐᑐᖅᑎᓗᒋᑦ. ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᒪᓚᐅᔪᒐᑦᑕ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᓯᕗᓪᓕᐅᔭᐅᖁᔭᖏᓐᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᖓᓂ ᐃᓘᓐᓇᐃᓂ. ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᓗ ᐱᑐᑦᓯᒪᐅᑎᒃᑯᑦ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᖃᓚᐅᔪᒍᑦ ᑲᑎᖅᓱᐃᓱᑕ, 154 ᑭᐅᓚᐅᔪᐃᑦ ᓱᓇᐃᑦ ᓯᕗᓪᓕᐅᔭᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓄᑦ ᐊᑐᓂ ᓄᓇᖃᕐᕕᐅᔪᓂᑦ, 69, 36 Canada-ᒥᑦ, 39 Canada-ᒥᑦ, ᐊᒻᒪᓗ 10 Russia-ᒥᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᕕᓃᑦ ᑭᐅᒍᑎᕕᓃᓪᓗ ᕿᒥᕐᕈᓱᒋᑦ ᐱᖓᓱᐃᓕᕿᖓᔪᓗᐊᙳᐊᓂᒃ, ᐱᖓᓱᐃᓕᕿᖓᔪᓗᐊᙳᐊᓂᒃ ᖃᐅᔨᓚᐅᔪᒍᑦ. Alaska-ᒥ ᓯᕗᓪᓕᐹᖑᑎᓪᓗᒍ ᓯᕗᓪᓕᐅᔭᐅᖁᔭᖓ ᓂᕿᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖅ, ᐊᒻᒪᓗ ᑐᖓᓕᐊ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑎᒍᑦ ᖃᐅᔨᒪᐅᓯᖏᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓗᖅᑯᓯᓕᕆᓂᖅ. ᑲᓇᑕᒥ ᓯᕗᓪᓕᐹᖅ ᓯᕗᓪᓕᐅᔭᐅᒋᐊᓕᒃ ᐊᕙᑎᓕᕆᓂᖅ, ᐊᒻᒪᓗ ᓇᐅᓕᒫᑦ ᐊᓂᖅᑎᕆᔪᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᑯᑭᑦᑐᒥ Russia-ᒥ ᐊᕙᑎᓕᕆᓂᖅ, ᐃᓗᖅᑯᓯᓕᕆᓂᖅ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓕᓐᓂᐊᓂᓕᕆᓂᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᕐᓃᑦ ᐊᔪᐃᓐᓇᕈᑎᐅᑦᓱᑎᒃ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᓚᐅᔪᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᓯᕗᓪᓕᐅᔭᐅᖁᔭᐅᓯᒪᔪᐃᑦ ᑐᑭᓯᒪᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕋᑦᑎᒋᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᖃᕆᑕᐅᔭᑎᒍᑦ ᐱᑐᑦᓯᒪᐅᑎᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᓂᖃᖃᑦᑕᓚᐅᔪᒍᑦ, ᐊᑕᐅᓯᕕᑦᓱᑕ ᑲᑎᒪᓚᐅᔪᒍᑦ ᓵᙵᐅᑎᑦᓱᑕ Alaska-ᒥ. ᑖᓐᓇᓗ ᑲᑎᒪᓂᐅᑉ ᐱᑦᔪᑎᖓ ᑐᙵᕕᖃᓚᐅᔪᖅ ᓱᓇᐃᑦ ᓯᕗᓪᓕᐅᔭᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᓄᓇᓕᓐᓂ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐃᑉᐱᒍᓱᒐᓱᐊᖅᑏᑦ ᑲᑎᒪᔨᐊᐱᖏᑦ ᐅᓐᓂᑑᑦᓯᕕᖃᕋᔭᓕᖅᑎᓪᓗᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᖏᓐᓂ ᐊᒻᒪᓗ ICC-ᑯᓐᓄᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐅᓐᓂᑑᑎᓕᐊᖑᓯᒪᔪᐃᑦ ᐱᑕᖃᖅᑎᑕᐅᔪᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓯᑯᑦᓴᔭᓂ ᑐᓂᐅᖅᑲᑕᐅᓯᒪᔪᓂᓗ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᓪᓕᒪᐃᑦ ᐅᓐᓂᑑᑎᓕᐊᖑᓯᒪᔪᑦ ICC-ᑯᑦ ᐱᕕᖃᖅᑎᓯᒋᐊᓖᑦ ᐅᕕᒃᑲᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᑭᖑᕚᕇᑎᒍᑦ ᐃᓄᑐᖃᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᐅᓯᕐᒥᓂᒃ ᓯᐊᒻᒪᑎᑦᓯᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓄᑦ ᐅᕕᒐᖅᑐᓄᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑐᖓᓕᐊ ICC-ᑯᑦ ᐱᕕᖃᖅᑎᓯᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᐅᕕᒐᖅᑑᔪᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᑭᑖᕈᑎᐅᓚᖓᔪᐃᑦ ᐱᑐᑦᓯᒪᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓄᑦ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᐱᒍᓐᓇᓯᕙᓪᓕᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓄᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᐃᑦᓯᕙᖃᑎᐅᔪᑦᓴᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᑲᑎᒪᔨᐅᕕᖃᕐᓗᑎᓪᓗ ᒪᕐᕉᓂᒃ ICC-ᑯᑦ ᐳᖅᑐᓂᖅᓴᐃᑦ ᑲᑎᙵᔨᖏᓐᓂ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑰᓇ ICC-ᑯᑦ ᐱᕕᑦᓴᓕᐅᖅᑐᓴᐅᓂᖏᓐᓂᒃ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᐱᒍᓐᓇᓯᕙᓪᓕᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓄᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᐳᖅᑐᓂᖅᓴᕆᐊᓪᓚᒥᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᓕᖅᐸᑕ. ᐊᕐᕌᓂ, ᐃᓛ ᑕᒡᒐᓂ ᐊᕐᕌᒍᒥ ICC-ᑯᑦ ᓇᓪᓕᑳᓚᐅᔪᒻᒪᑕ ᐅᕕᒐᖅᑐᓂᒃ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᓂᒃ ᐱᕈᖅᓴᓂᕐᒨᓕᖓᔪᓂᒃ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓄᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᓄᑦ ᓄᓇᕐᔪᐊᓕᒫᒥ ᐱᓯᒪᔪᓂᒃ ᓯᕗᓕᖅᑕᐅᓱᓂ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑦ ᑲᑎᙵᕕᖏᑦᑕ ᖃᓄᖅ ᐊᐅᓚᓲᖑᓂᖏᓐᓂᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᓂᐅᑦᓱᓂ ᐃᓕᓐᓂᐊᖃᑎᒌᓐᓂᕐᒧᑦ. ᐅᓇᓗ ᐃᓚᖓ ᓯᕗᓪᓕᐅᔭᐅᖁᔭᐅᓯᒪᔪᖅ ICC-ᑯᑦ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ Ensuring that there are equitable access and engagement. ICC-ᑯᑦ ᐱᕕᑦᓴᖃᖅᑎᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᓂᒃ ᐅᖓᓯᑦᑐᒦᑦᑐᓂᒃ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᓄᓇᑦᓯᐊᕆᙱᑕᒥᓃᑦᑐᓂᓗ, ᐊᒻᒪᓗ ᑐᓴᐅᒪᑎᑦᓯᒍᑏᑦ ᐱᑕᖃᖅᑎᑕᐅᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᐊᓪᓚᓯᒪᔫᑎᓪᓗᒋᑦ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᓕᒫᖏᓐᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᒍᑦᔨᐅᑏᑦ ᐱᓇᓲᑎᑦᓴᐃᓘᓐᓃᑦ ᓄᐃᑕᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᐊᖑᓇᓱᓐᓂᒨᓕᖓᔪᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᖃᓄᖅᑑᕈᑎᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᐃᓪᓗᔪᐊᖃᙱᓗᐊᕐᓃᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᓄᓇᓖᑦ ᖃᓄᖅ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑕᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓄᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ICC-ᑯᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᐃᓗᖅᑯᓯᐅᑉ ᐊᓯᕕᔭᐅᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓗᖅᑯᓯᕗᓐᓂᒃ, ᐅᖃᐅᓯᕗᓐᓂᒃ ᐱᖅᑯᓯᕗᓐᓂᓗ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᓯᓕᐅᒥᒍᑎᐅᓂᐊᖅᑐᐃᑦ ᓄᐃᑕᐅᔪᑦᓴᐅᓂᖏᓐᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᐊᖏᐊᖏᔭᕐᓂᒥᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᐱᑐᑦᓯᒪᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓄᑦ ᐃᓄᑐᖃᕐᓄᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᖃᐅᔨᒪᐅᓯᓂᒃ ᑎᒍᒥᐊᖅᑐᓄᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓯᕗᓕᖅᑎᙳᖅᐸᓕᐊᔪᐃᑦ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᑎᒥᐅᔪᓕᒫᓂ ᓄᓇᓕᓐᓂᓗ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓯᕗᓕᖅᑎᙳᖅᐸᓕᐊᔪᐃᑦ ᑕᒪᑐᒥᖓ ᖃᓄᖅᑑᑕᐅᖁᔨᔪᑦ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓄᑦ ICC-ᑯᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᓕᒫᖏᓐᓂ, ᐊᒻᒪᓗ ᖃᓄᖅᑑᓗᑎᒃ ᐊᑐᓕᖅᑎᑦᓯᒍᓐᓇᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐅᕕᒐᖅᑐᓅᓕᖓᔪᓂᒃ ᐋᖅᑭᓯᒪᐅᑎᑦᓴᓕᐅᕐᓂᖅ ᐃᖏᕐᕋᑎᑦᓯᓂᕐᒧᑦ ᐸᕐᓇᓯᒪᐅᑎᖏᓐᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᐃᓱᒪᖏᑦ ᒪᓕᓪᓗᒋᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᖃᕈᑎᐅᓯᒪᒻᒥᔪᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᐃᓚᐅᒍᒪᒐᓗᐊᖅᓱᑎᒃ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑎᒍᑦ ᑲᑎᒪᓂᐅᔪᓄᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᑮᓇᐅᔭᖃᙱᓗᐊᕐᓂᖅ ᐱᕕᑭᑦᑑᑎᑦᓯᖃᑦᑕᑐᖅ. ᐊᒻᒪᓗ ICC-ᑯᑦ ᑲᔪᖏᖅᓴᑕᐅᔪᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᐅᓲᓂᓪᓗ ᐃᓚᐅᑎᑦᓯᓗᑎᒃ ᐅᕕᒐᖅᑐᐃᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᓂᐊᕐᒪᑕ ᓄᓇᕐᔪᐊᒥᐅᖑᖃᑎᒌᑎᒍᑦ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᐅᔪᓄᑦ ᓯᕗᓂᑦᓴᓕᐅᕈᑎᒋᓂᐊᕋᑦᑎᒍ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᔪᕿᒋᐊᖅᑕᐅᓂᕐᒧᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑕᐅᓂᕐᒧᑦ ICC ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᖏᓐᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᖅᓱᒋᑦ ᓇᑯᕐᒦᑐᖓ ᐃᓘᓐᓇᓕᒫᓯᓐᓂ ICC-ᑯᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᙳᖅᐸᓕᐊᔪᐃᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᓐᓂ ᐱᑎᓪᓗᒍ. Thank you, Crystal, for presenting the youth report. And it's always wonderful to see youth as part of this virtual General Assembly. And thank you for joining us today. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐅᓪᓗᒥ ᖃᐃᓯᒪᖃᑎᐅᒐᕕᑦ, ᖃᐅᑉᐸᑦ ᖃᐃᓯᒪᓛᕆᕗᑎᑦ ᐅᓪᓛᑯᑦ 9-ᖑᒥ Alaska-ᐅᑉ ᓯᕿᕐᖑᔭᖓ ᒪᓕᓪᓗᒍ, ᖃᕆᑕᐅᔭᑎᒍᑦ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᒻᒧᑦ ᐃᓚᐅᕕᖃᓛᕋᕕᑦ. ᒫᓐᓇᑯᑦ ᑕᒻᒪᓯᒪᔪᕐᓂᐊᑕᐅᔪᕕᓃᑦ ᑮᓇᐅᔭᐃᑦ ᕿᒥᕐᕈᓚᖓᓕᕐᒥᔭᕗᑦ. ᑲᑎᙵᔩᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑮᓇᐅᔭᓕᕆᐅᑎᕕᓃᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᐅᓚᖓᓕᕐᒪᑕ Jocelyn-ᒧᑦ ᑲᓇᑕᒥᐅᑦ. Jocelyn-ᒧᑦ ᖃᓂᖒᑎ ᐋᓯᒥᔮ.